އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ހަވާސާ ޕްރޮގްރާމްގެ އިންތިޒާރުގަ ތިބި އެންމެހާ ބެލުންތެރިންނަށް ވެސް ވަރަށް އުފާވެރި ވަގުތުކޮޅަކަށް އެދެމުން މިރޭ ހަވާސާ ޕްރޮގްރާމަކާ މި ބައްދަލުކޮށްލީ އަޅުގަނޑު ރަމްލާ. މިރޭގެ މި ޕްރޮގްރާމްގާ ވެސް ވަރަށް ހާއްސަ މައުޟޫޢަކަށް އަލިއަޅުވާލައިގެން އަޅުގަނޑު ކުރިއަށް ގެންދާނަން. އާދެ، އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖްތަމަޢުގަ ތަފާތު އެކި އެކި މައްސަލަތައް އެބަހުރި، ދެއްތޯ؟ އެހެންކަމަށް ވާނަމަ މި މުޖްތަމަޢާ ގުޅުންހުރި ތަފާތު އެކި އެކި މައްސަލަތަކުގަ އެންމެ ބޮޑަށް ރައްޔިތުން ބަރޯސާވާނެ އެއް މުއައްސަސާއަކީ ޖެންޑަރ މިނިސްޓްރީ. ހަމަ އެއާއެކު އަދި ހަމަ ފާހަގަކޮށްލާނަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މުޖްތަމަޢު މި ފެންނަމުންދާ ތަފާތު އެކި އެކި މަންޒަރުތަކަށް ބަލާއިރުގަ އެބަ އެނގޭ މިނިސްޓްރީން ރަނގަޅު ކުރަން ޖެހޭ އެތައް ކަންތައްތަކެއް އެބަ ހުރިކަން. އަދި ހަމަ އެއާއެކު މިކަންކަން ރަނގަޅު ކުރެވޭނީ، އެކަންކަން ރަނގަޅު ކުރެވޭނެ ފަދަ އިންތިޒާމްތަކެއް ހަމަ ޖެހިގެންކަން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ އެނގޭ. ހަމަ އެއާއެކުގަ އަޅުގަނޑުމެން ގަބޫލުކުރަން އެބަ ޖެހޭ ތަފާތު އެކި އެކި މުއައްސަސާތަކަށް ކަންކަން ރަނގަޅުކުރުމުގަ ގޮންޖެހުންތަކެއް ވެސް އެބަ ހުރިކަން. މިރޭގެ މި ޕްރޮގްރާމްގަ އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދައްކާލާނީ މި ގޮންޖެހުންތަކާ ގުޅިގެން. މާނައަކީ އިޖްތިމާޢީ މައްސަލަތައް ހައްލުކުރުމުގަ މިހުރި ގޮންޖެހުންތަކާ މި މައުޟޫޢަށް. މި މައުޟޫޢަށް އަޅުގަނޑާއެކު ވާހަކަ ދައްކާލަން ސްޓޫޑިއޯގަ މި އިންނެވީ ޝިދާތާ ޝަރީފް. ޕްރޮގްރާމަށް މަރުޙަބާ އިނގޭތޯ. ކިހިނެއްތޯ ހާލު؟ ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭތޯ. ކިހިނެއްތޯ؟ އަޅުގަނޑު ވެސް އިރާދަކުރެއްވިޔާ ހަމަ ރަނގަޅު. އެންމެ ފުރަތަމަ ހަމަ އަހާލާ ހިތްވަނީ ރާއްޖޭގަ މިވަގުތު މިއޮތް ހާލަތަށް ބަލާއިރުގަ އިޖްތިމާޢީ ހާލަތު ސިފަކުރައްވާނީ ކިހިނެއްތޯއޭ؟ ބިސްމިއްލާހިއްރަޙްމާނިއްރަޙީމް. އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް މި ޕްރޮގްރާމަށް ދެއްވި ފުރުސަތަށް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރުވެރިވަން. ރާއްޖޭގެ އިޖްތިމާޢީ ހާލަތަށް ކޮންމެވެސް ވަރަކަށް ބަލާލާއިރުގަ، ޒަމާނުއްސުރެން އަޅުންމެން އަދި ވަރަށް މީސްކޮޅު މަދު މުޖްތަމަޢެއް ކަމުގަ ވިޔަސް ވެސް، ވަރަށް ތަފާތު ގިނަ މި އިޖްތިމާޢީ މައްސަލަތައް ފާހަގަ ކުރެވިފަ އެބަ ހުރި. އަދި އޭގެ ތެރޭގަ ހަމަ ވަރަށް ހައްސާސް މައްސަލަތައް ވެސް އަޅުންމެންނަށް ހަމަ ފެންމަތިވަމުން އެބަދޭ. އެހެނަސް ކުރިޔާ ހިލާފަށް މިހާރު އެ ވާހަކަތައް ތަންކޮޅެއް އިތުރަށް ދެކެވޭ ކަން އަޅުން ފާހަގަކޮށްލަން. އަދި އެކަހަލަ މައްސަލަތައް މައްސަލައަކަށް ވެ އެކަންކަން ހައްލުކުރަން މި އެކި ވުޒާރާތަކުން މަސައްކަތް ކުރާކަން ވެސް އަޅުން ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން. މީގަ ކުރީގަ މި އަޅުންމެން މި ކިޔާ އިޖްތިމާޢީ ހައްސާސް މައްސަލަތަކަކީ މައްސަލައެއް ކަމަށް ނުވެ ދިޔަ ޒަމާންތަކެއް އަޅުންމެންގެ މުޖްތަމަޢުގަ ދިޔަ. އެހެނަސް މިހާރު އަޅުންމެންގެ ހަމަ ގިނަ ބައެއްގެ ހޭލުންތެރިކަމާ އެއްޗެއް އިތުރުވެ، ވަރަށް ގިނަ ބަދަލުތަކެއް ވެސް އައިސި. އެއީ ކަމަށް ވެދާނެ ފަހަރުގަ އަޅުންމެންނަށް މިހާރު އެކަހަލަ ވާހަކަތައް މި އެކި ތަފާތު ޕްލެޓްފޯމްތަކުގަ ތަންކޮޅެއް ގިނައިން ދެކެވޭ އެއް ސަބަބަކީ ވެސް އިނގޭތަ؟ އެހެނަސް އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން އަޅުންމެންގެ ގައުމުގަ އެއްވެސް މީހަކީ ކުޑަކުއްޖަކީ، ބޮޑުމީހަކީ، ޒުވާނަކީ، އޭނާއަށް އެ ލިބެންޖެހޭ ފުރުސަތުތަކާ، އޭނާގެ އިންސާނީ ހައްގާ ކަރާމާތަށް އެއްވެސް ކަމެއް އުނިކަމެއް އަންނާނެ ގޮތަށް ގައުމުގެ ހާލަތު އޮންނަން ޖެހޭނެ ކަމަކަށް. ހިތާމައާއެކީގަ ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހެނީ މިއަދު އަޅުންމެންގެ މުޖްތަމަޢުގެ އިޖްތިމާޢީ ހާލަތަށް ބަލާލާއިރު، ކަންބޮޑުވުން ގިނަ ވަރަށް ގިނަ ކަންކަން އެބަހުރި. އެއީ ކުޑަކުދިންނުން ފެށިގެން، ޒުވާން އުމުރުން ފެށިގެން ބޮޑެތި މީހުންނަށް ބަލާލިޔަސް. ކުޑަކުދިންގެ މައްސަލަތައް ވެސް ހަމަ ވަރަށް ގިނަ، ނަފްސާނީ ދުޅަހެޔޮކަމުގެ މައްސަލަތައް ވެސް ހަމަ މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ ވަރަށް ގިނަ. ހަމައެއާއެކީގަ ޒުވާނުންގެ އެކި އެކި މައްސަލަތައް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް އަޅުންމެންނަށް ފެންމަތިވާތަން ފެނޭ. މި މަސްތުވާތަކެތީގެ ވަބާގަ ޖެހިފައިވާ ޒުވާނުންގެ އަދަދު އެހާމަ ގިނަ. ތަފާތު އެކި އެކި އަނިޔާގެ ޝިކާރައަށް ވާ އަންހެނުންނާ ފިރިހެނުން މި މުޖްތަމަޢުގަ އެބަ ތިބި. އުމުރުން ދުވަސްވީ މީހުންގެ ހާލަތަށް ބަލާލާއިރުގަ ވެސް ހަމަ އެމީހުންގެ އިޙްތިރާމާ ކަރާމާތް ގެއްލޭ ފަދަ ހާލަތުގަ ތިބި ކިތަންމެ ބަޔަކު އެބަ ތިބި. ނުކުޅެދުންތެރިކަން ހުންނަ މީހުންނަށް ބަލާލިޔަސް އެމީހުންގެ އަސާސީ ހައްގު ގެއްލިފައިވާ ކިތަންމެ ބަޔަކު އެބަ ތިބި. މުޖްތަމަޢެއްގެ ގޮތުގަ މިކަން އޮންނަން ޖެހޭނެ ގޮތެއް ނޫން. އެހެން ނަމަވެސް ހަމަ ތަރައްގީވެފައިވާ ބައެއް މުޖްތަމަޢުތަކުގަ ވެސް ހަމަ މި މައްސަލަތައް އެބަހުރި. އަޅުންމެންގެ ތަފާތަކީ އަޅުންމެންގެ އަދިވެސް އެ ނިޒާމްތައް އެންމެ އެކަށީގެންވާ ގޮތަށް މައްސަލަތައް ހައްލުކުރަން އަޅުންމެންނަށް އެހިސާބަށް ނުދެވޭތީ. އަދި އަޅުންމެންގެ ކޮންމެ ސަރުކާރެއް އަންނައިރުގަވެސް އެ ވިސްނުން އެހާ ބޮޑަށް މި އެންމެންގެ ތެރޭގަ ނުހުންނާތީ. ވަކި ބައެއް އެކަމާ އުޅޭ، ވަކި ބަޔަކު އެކަމާ އުޅެ އުޅެ އެކަލަ ހައްލުވާކަމެއް ހައްލުވާ ޒާތުން ނުވަތަ އެކަމަކަށް ލޯބި ޖެހިގެން އެ މަސައްކަތް ކުރާ ބަޔަކު އެކަން އެންމެ ރަނގަޅަށް ކުރެވޭތޯ ބަލާ އުސޫލުން އަދި އަޅުންމެންނަށް މި ކުރުކޮށް ދަންނަވަންޏާ މި ފެންނަނީ. އެހެނަސް ގައުމެއް އެބަ ޖެހޭ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން މި އުމްރާނީ ތަރައްގީއަށް މި ވިސްނާ ބީދައިން، ބޮޑެތި އުސް އިމާރާތްތައް އަޅާ ބީދައިން އިންސާނުންނާ ދޭތެރޭގަވެސް ވިސްނާ، އަޅުންމެންގެ ކޮންމެ ފަރުދަކީ އެ ރައްކާތެރިކަން ޔަގީންވާ މީހެއް ކަމަށް ގަބޫލުކުރަން. އާދެ، ތި ވިދާޅުވި ފަދައިން އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖްތަމަޢުގަ ތަފާތު އެކި އެކި މައްސަލަތައް އެބަ ހުރި، އަދި ދުވަހެއް ދުވަހަކަށް ހަމަ މި މައްސަލަތައް ގޯސްވަމުން ދާކަން ވެސް ފާހަގަކޮށްލެވޭ. އެގޮތުން މި އިޖްތިމާޢީ ގޮތުން މި ދިމާވާ ތަފާތު އެކި އެކި މައްސަލަތައް ގޯސްވުމުގަ ސަރުކާރެއް ނުވަތަ މުއައްސަސާއެއްގެ ރޯލަކީ ކޮބާތޯ؟ ހަގީގަތުގަ މުއައްސަސާތައް މި އުފެދިގެން އައިސްފަ މި ހުންނަނީ އެ މުއައްސަސާއަކަށް މެންޑޭޓް ކުރެވޭ މައްސަލަތަކަށް ހައްލު ހޯދާ އަދި އެކަންކަން ކުރަން. އެހެނަސް މިސާލަކަށް ޖެންޑަރ މިނިސްޓްރީއަށް ދެން ވަކިން ހާއްސަކޮށް ބަލާލާއިރުގަ ދެން އަޅުގަނޑަކީ އެ މަސައްކަތުގެ ތެރޭގަ އެކި އެކި ހަރުފަތްތަކުގަ އެކި ކެޕޭސިޓީގަ އުޅެފަ ހުރި މީހަކަށް ވާތީ މި ދަންނާލަނީ. ހަގީގަތުގަ އިޖްތިމާއީ މައްސަލަތަކީ ވަރަށް ބޮޑަށް ލާމެހިފަ ހުރި މައްސަލަތަކެއް. ހަމައެކަނި އެއް ވުޒާރާއެއްގެ މަސައްކަތުގެ ނަތީޖާއިން އޭގަ އެންމެ ރަނގަޅު ނަތީޖާ ނެރެވޭ ކަހަލަ ކަންކަމެއް ނޫން އެއީކީ. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ މިހިރަ އާއިލީ މައްސަލަތަކާ، ވަރި ގިނަވުމާ، ކުދިން ބިކަވެގެން ދިއުމާ، ކުދިންނަށް ހަރަދު ނުދިނުމާ، މިކަހަލަ ވަރަށް ގިނަ ކަންކަން މިއަންނަނީ ހަމަ އިޤްތިޞާދީ ހާލަތާ ވެސް ހަމަ މި ގުޅިގެން. ހަމައެއާއެކީގަ އަޅުގަނޑުމެން ދިރިއުޅުން ޖެހިފަ ތިބި ހާލަތާ ވެސް ގުޅިގެން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ހަމަ މާލެއަށް ބަލާލި ކަމަށް ހަމަ ކުދިކުދި ތަންތަންކޮޅުގަ ހަމަ ބޮޑެތި އާއިލާތައް ހަމަ ވަރަށް ބައިވަރު އަސާސީ ހައްގުތަކުން އުނި ވެގެން ތިބި ހާލަތުގަ ހަމަ ދިރިއުޅެމުން އެބަދޭ. މިއަދުވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ މަންޒަރު ބަދަލެއް ނާދޭ. އެކަންކަން އެބަ ކޮންޓްރިބިއުޓް ކުރޭ ވަރަށް ބޮޑަށް އިޖްތިމާއީ އިތުރު މައްސަލަތައް އުފެދެން ވެސް. ދެން މިހާރު މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ތަރައްގީ ވެގެން ފްލެޓުތައް އަޅާ، ބޮޑެތި ޓަވަރުތައް ހަދާ، އާއިލާތަކަށް ދިރިއުޅެވޭނެ ގޮތް މި ފަހިކޮށްދެނީ. ވަރަށް ރަނގަޅު، އެ ހަމަ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް ސަރުކާރުގެ ސިޔާސަތުގެ ތެރެއިން އެގޮތަށް އާއިލާތަކަށް ތަންކޮޅެއް ހަމަޖެހިގެން އެ މީހުންގެ އެ މިނިވަންކަމާއެކީ އުޅެވޭނެ ވަރުގެ ޖާގައެއްގަ މި އުޅުމުގެ ފުރުސަތު ލިބުން. އެހެނަސް މިސާލަކަށް ހުޅުމާލޭގަ ސެކަންޑް ފޭސްގެ މިހާރު އެ އަންނަމުން އަންނަ ތަރައްގީއަށް ބަލާލާއިރުވެސް ވަރަށް ގިނަ ބައެއްގެ ހުވަފެންތަކެއް ހަމަ ސީދާވެގެން ދާނެ. އެހެނަސް ގާތްގަނޑަކަށް ތިން އަތޮޅުގެ އާބާދީއެއްހާ މީހުން އެއްތަނަކަށް ޖަމާވެ އެއް އިމާރާތެއްގެ ތެރޭ އުޅޭ، ދެން އެތަނުން އުފެދޭނެ އިޖްތިމާއީ މައްސަލަތަކާ ބެހޭގޮތުން ކިހާވަރަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވިސްނޭބާއޭ ދެން އަޅުގަނޑުގެ ހިތުގަ އުފެދޭ ސުވާލެއް. އެހެން ލަފަދާ ކޮންމެ ވަގުތަކު އަޅުގަނޑު ހިތަށް އަރާ މިހުރިހާ ޓަވަރުތަކެއްގަ މިހުރިހާ ގެތަކެއްގަ މީހުން އާއިލާތައް އަންނައިރު ދެން މީގެ ތެރެއިން އުފެދޭ ކަންކަން އަޅުގަނޑުމެން ހައްލު ކުރާނެ އެއްވެސް ކަހަލަ ސްޓްރެޓެޖީއެއް އެބައޮތްބާއޭ ސަރުކާރުގަ. އޮތުން ވަރަށް މުހިއްމު. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން އިޖްތިމާއީ މައްސަލަތަކަށް އަބަދުވެސް މި ސަރުކާރުތަކުން މި މަސައްކަތް ކުރަނީ މި ފަޔަރ ފައިޓް ކުރާ އުސޫލުން، އަލިފާން ރޯވީމަ ނިއްވަން މަސައްކަތް ކުރާ އުސޫލުން. އެނޫން ގޮތަކަށް އެބަ ޖެހޭ މި ކަންކަން ކުރަން. މައްސަލަތައް ދިމާވުމުގެ ކުރިން އެކަމާ އޮވެން އެކަން ހައްލު ކުރެވޭނެ ގޮތްތަކެއް އެބަ ހޯދަން. ހަމަ ސަރުކާރަކަށް އަންނަން މަސައްކަތް ކުރާއިރު މި ކަންކަމާ ބެހޭ ގޮތުން އެބަ ޖެހޭ ވިސްނާ ފިކުރު ކުރަން. ކޮންމެ ސަރުކާރުން ސިޔާސީ މަސްރަހަށް ވެސް ޖެހިދާނެ. މިހާރު އެކި އެކި ޕާޓީތައް އުފެދިގެން ޕާޓީ ސިސްޓަމެއްގެ ތެރެއިން އެކި ސަރުކާރުތައް އަޅުގަނޑުމެން ތަޖުރިބާ ކުރެއްޖެ. އެއްވެސް ސަރުކާރެއްގަ އަސްލު މިކަމާ ބެހޭ ގޮތުން ރަނގަޅު ފިކުރެއް އޭގެ ފުނަށް ފައިބައިގެން މި އެކަ ވަށާޖެހޭ ކަހަލަ ހައްލެއް ހޯދުމުގެ މަސައްކަތެއް ނުކުރޭ. އެހެނަސް މިހާރު މި އަޅުގަނޑު ވެސް އެ ޕާޓީގެ މި މަސައްކަތް ކުރާ މޯލްޑިވްސް ނެޝަނަލް ޕާޓީ، އޭގެ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހިތްތައް އެ ޕާޓީގެ ފިކުރަށާ ވިސްނުމަށް އެންމެ ބޮޑަށް ލެނބޭ އެއް ސަބަބަކީ، އަޅުގަނޑުމެން ގައުމިއްޔަތު ކުރިއަށް ނެރި މިކަހަލަ އިޖްތިމާއީ ކަންކަމަކީ ގައުމު އިސްކޮށްގެން، ރައްޔިތުން އިސްކޮށްގެން ކުރިއަށް ނެރޭނެ އަދި ހައްލުކުރަން މަސައްކަތް ކުރާ ކަހަލަ ސިޔާސަތުތަކެއް ބައްޓަން ކުރާ ޕާޓީއަކަށް ވާތީ. އަސްލުގަ ރާއްޖޭގެ ސިޔާސީ ކަންކަމުގެ ތެރޭގަ އަބަދުވެސް ދެކެވެނީ މި ކަހަލަ އިޖްތިމާއީ މައްސަލަތައް ހަވާސާކޮށްލާފަ ދެން އެހެން ކަންކަމުގެ ވާހަކަ. އަޅުގަނޑުމެން އެބަޖެހޭ ހަމަ ސިޔާސީ ގޮތުން ވެސް މި ވާހަކަތައް ދައްކާ ހަމަ އަޑު ބާރުކޮށް މިކަންކަން ހައްލު ކުރެވޭނެ ގޮތްތަކެއް ހޯދަން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ފަހުން އަޑުއިވިގެން ދިޔަ އަޅުގަނޑު ޕާޓީގެ ރައީސް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް މި މަސްތުވާތަކެތީގެ މައްސަލަތަކާ ބެހޭގޮތުން މިހާރު މި ފަހުން މި ފެންމަތިވި ހަބަރުތަކާ ގުޅިގެން ވެސް ކަންބޮޑުވެ އެކަމާ ބަސް ވިދާޅުވަމުން ދާ ތަން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަގީގަތުގަ ލިބޭ ވަރަށް ބޮޑު އުއްމީދެއް. ސިޔާސީ ލީޑަރުން އެބަޖެހޭ ގައުމުގެ އެކަހަލަ އިޖްތިމާއީ ހައްސާސް ކަންކަމާ ބެހޭގޮތުން ވާހަކަ ދައްކަން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއިވެނީ އަބަދުވެސް އެއް ލީޑަރު އަނެއް ލީޑަރަކާ ދިމާލަށް ކޮންމެސް ކަހަލަ މި އުނި ކަންތައްތަކެއްގެ ވާހަކަ އިނގިލި ދިއްކުރުމުގެ މަސައްކަތް ކުރާތަން. އަޅުގަނޑުމެން ރައްޔިތުންނަށް ސިޔާސީ ގޮތުން ވެސް މި ދައްކަންވީ އިޖްތިމާއީ ކަންކަމާ މީހުންގެ ހާލަތާ އެނގި ތިބެ މިކަންކަމަށް ހައްލު ހޯދަން. ދެން އަނެއްކާވެސް ސިޔާސީ ފިކުރެއް އުފެދިގެން އަދި ސިޔާސީ ޕާޓީއެއް އަންނަނީ ކިހިނެއްތޯ؟ ކޮބާތޯ ހައްލަކީ؟ އެހެންވީމަ އިރާދަކުރެއްވިޔާ އަޅުގަނޑު ހަމަ ގަބޫލުކުރަނީ މިހާރު މި އުފެދިފައި އާ ޕާޓީގެ ފަރާތުން ރައްޔިތުންނަށް ތަފާތު ސޮލިއުޝަންސްތަކެއް ދައްކުވައިދޭނެ ކަމަށް. އެއީ ހަމައެކަނި ސިޔާސީ ކަންކަން ސިކުނޑީގަ ނުބަހައްޓާ އެކަމުގެ މާހިރުންނާ އަދި ރައްޔިތުންގެ ތެރޭގެ އެކަމުގެ ހަގީގަތް ބަލައިގެން އޭގަ ދެން ހައްލު ނެރޭނެ ކަހަލަ ސިޔާސަތުތަކެއް ބައްޓަން ކުރާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ގަބޫލު ކުރަނީ. އާދެ، ދެންމެ ވިދާޅުވެއްޖެ އެއްވެސް ސަރުކާރަކުން މި މުއައްސަސާތަކުން މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭވަރަކަށް އަދިއެއް ނުކުރެވޭ ދެއްތޯ؟ އެހެންކަމަށް ވާނަމަ، މި މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭވަރަށް މި ނުކުރެވެނީ، ނުކުރެވުނީމާ އިޖްތިމާއީ ހާލަތު ގޯސްވެދާނެތޯ؟ ވަރަށް ބޮޑަށް ގޯސްވާނެ ނޫންތޯ؟ މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ ސަރުކާރެއް އެކުލަވާލުމުގެ މަސައްކަތް ކުރާ އިރުގަ ވެސް ދެން، ވަރަށް ހިތާމަހުރި ވާހަކައެއް އަޅުގަނޑު ސިޔާސީ މީހަކަށް ވެހުރެ މިހެން ދަންނަވަނީ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން މި ބަލަނީ ވޯޓު ލިބޭނީ ކިހިނެއްތޯ؟ އާދެ. ކިހާ އަދަދަކަށްތޯ މިކަން ކުރީމަ ވޯޓު ލިބެނީ؟ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނުވިސްނާ މި ކޮން ކަމެއް ކުރީމަތޯ މިހާރު މިސާލަކަށް މިވެނި ގޭގަ މިވެނި މީހަކު އެހުރި ހާލަތުން އެހެން ހާލަތަކަށް ދާނީ. މިއިން ކޮންމެ ކަމެއް ވަށާ ޖެހިފަ މި އަންނަނީ ހަމަ އެ މީހުންގެ އެ އިޖްތިމާއީ އަދި އިގްތިސާދީ ހާލަތަށް. ކޮންމެ ބައެއްގެ ވެސް ހަމަ ޖީބު ހުސްވީމަ އެ ނިކަމެތި ހާލު އުޅެން ޖެހުނީމަ މިކަހަލަ ވަރަށް ގިނަ މި އިޖްތިމާއީ މައްސަލަތަކަށް މި ދައުވަތު ދޭ ކަމަކަށް ވަނީ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ޕާޓީގެ އެންމެ އިސް ސްލޯގަންއެއްގެ ގޮތަށް އެންމެ އަޅުގަނޑުމެން މި ކިޔަނީ ހަމަ ފުދުންތެރި ރައްޔިތެއް ބިނާ ކުރާނަމޭ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ގަބޫލު ކުރަން ޕާޓީއެއްގެ ސިފައިގަ އެންމެ މުހިއްމު ސިޔާސަތަކަށް މިވަނީ ކޮންމެ ރައްޔިތަކީ އޭނާގެ ވެލިއުސް ހިފެހެއްޓޭނެ ވަރުގެ މީހަކަށް ހެދޭތޯ. އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ކަންބޮޑުވެ ކޮންމެ ސިޔާސީ ގޮތުން ހަލަބޮލިވެގެން އަންނައިރުވެސް ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ފަހަރު އެބަ އާދެ ރައްޔިތުންގެ އެޑްވާންޓޭޖް ނެގޭ ފަހަރު. އެހެންނަމަވެސް އެ ރައްޔިތުންގެ ބެސްޓް އިންޓްރެސްޓަކަށް ނޫން އެ ކަންކަން އެ ކުރެވެނީކީ. އަދި ކޮންމެ ވޯޓަކަށް ދާއިރުވެސް ވޯޓު ހޯދަން މި ރައްޔިތުން ކޮންވިންސް މި ކުރެވޭ ކޮންމެ ހާލަތަކީ އެ ރައްޔިތުންގެ ބެސްޓް އިންޓްރެސްޓަށް ކުރެވޭ ކަންކަމެއް ނޫން. ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ފަހަރަށް ހަމައެކަނި ވޯޓުކޮޅު ހޯދުމުގެ ވިސްނުމުގަ މި ސިޔާސީ މަސައްކަތް މި ކުރަނީ. އޭގެ ބަދަލުގަ މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ސިޔާސީ ގޮތުން އެބަޖެހޭ ތަފާތު މަރުހަލާއަކަށް ދާން. އަދި ރައްޔިތުން ވެސް އެބަޖެހޭ އެ ސިޔާސީ ރެސްޕޮންސަސް ތަފާތު މަރުހަލާއަކަށް ގެންދަން. ކޮންމެ ވޯޓަކާ ދިމާކޮށް މި ދައްކާ ވާހަކައަށް ފިކުރު ކުރަން. އަދި މި ދެން މި އަޅުގަނޑުމެން ސިޔާސީ ޕާޓީތަކުން މި ހުށަހަޅާ ހައްލުތަކާ ދޭތެރޭގަ ވެސް ފިކުރު ކުރަން. އެއީ ހަމަ ހަގީގަތުގަވެސް ޕްރެކްޓިކަލީ މިހާރު މިއޮތް ހާލަތަށް ބަދަލެއް އަންނާނެ ކަންކަންތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން ޕާޓީގެ ސިފައިގެ އެންމެ ބޮޑަށް މި ދައްކަނީ ކޮންމެ މީހަކު އެބަޖެހޭ ފުދުންތެރި މީހަކަށް ވާން. ފުދުންތެރި މީހަކަށް ވީމަ އޭގެ ނަތީޖާއަކަށް މިވަނީ އިޤްތިޞާދީ ގޮތުން މުޅި ގައުމުވެސް ތަފާތު މަރުހަލާއަކަށް ދެވެނީ. އަދި އެމީހުންގެ އިޖްތިމާޢީ ހާލަތުވެސް ރަނގަޅުވެ ދުޅަހެޔޮ ރައްޔިތުންތަކެއް އުފެއްދެނީ. އާދެ. މީގެ ކުރިން ޝިދާތާއަކީ ޖެންޑާ މިނިސްޓަރުކަން ކުރައްވާފައިވާ ބޭފުޅެއް. އެހެންކަމުން ހަމަ މީގެ ކުރިން ޝިދާތާ ޖެންޑާ މިނިސްޓަރުކަން ހުންނެވިއިރު ހިޔާގެ މައްސަލަތަކެއް ކުރިމަތިވި ދެއްތޯ؟ މިހާރު އެ މައްސަލަތައް ހައްލު ކުރެވިއްޖެ ކަމަށް ގަބޫލުފުޅު ކުރައްވަންތޯ؟ އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ އަޅުގަނޑަށް ކުރައްވާ ސުވާލަކަށް ވުރެ ސުވާލުގެ ޖަވާބު ހެން ތި. އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެންނަނީ ހަމަ މި ދައުލަތުގެ ހާއްސަކޮށް އިޖްތިމާޢީ ހިދުމަތްދޭ ތަފާތު މުއައްސަސާތަކުގެ އަދި ކުޑަކުދިން ބަލަހައްޓާ، އުމުރުން ދުވަސްވީ މީހުން ބަލަހައްޓާ މަރުކަޒުތަކުގެ ހަމަ ހާލަތު އެންމެ އެކަށީގެންވާ ގޮތަށް ނެތް މަންޒަރު. އަޅުގަނޑެއް ގަބޫލެއް ނުކުރަން ވަކި ވަޒީރަކު ހުރެގެން އެ ހާލަތުގަ އޮތީ ކަމަކަށް. އިނގޭތޯ، ހަމަ ތަކުރާރުކޮށް އަޅުގަނޑު ދަންނަވަން ބޭނުން ކޮންމެހެން އަޅުގަނޑު ޖެންޑާ މިނިސްޓަރުކަން ވަޒީރަކަށް އެކަންކަން ރަނގަޅު ކުރުމުގައި އިސް ރޯލެއް އަދާ ކުރެވޭނެ ނޫންތޯ؟ ވަޒީރަކަށް އެކަންކަން ރަނގަޅު ކުރުމުގެ އިސް ރޯލެއް އަދާ ކުރެވޭ. އެހެންނަމަވެސް މައްސަލައަކީ މާ ސިންގާ މައްސަލައެއް. އެންމެ ކަމެއް ނޫން މިއޮންނަނީ. މިސާލަކަށް ކުޑަކުދިންގެ ހިޔާގަ މި ވަރަށް ގިނަ މައްސަލަތަކުގެ ވާހަކަތައް ނޫސްތަކުންގަ ނުވަތަ މީޑިއާގަ ފެންމަތިވާއިރުގަ އެބަ ކިޔާ ކުދިންގެ މިކަހަލަ އުޅުން އެބަ ފެނެޔޭ، ކުދިން ފާރުމައްޗަށް އެބަ އަރައޭ، ކުދިން ގަހަށް އަރައޭ. އަޅުގަނޑުމެން އެ ވާހަކަ ދައްކާއިރު އަޅުގަނޑުމެން ފިކުރު ކޮށްލަންތޯ އެތަނަށް ކުދިން ގެންނަނީ ކޮން ހާލަތަކުން ކަން؟ އެހެންވީމަ އެކުދިންނަށް އެނޫން ހާލަތަކަށް ގެނައުމަށްޓަކާ އެކުދިންނަށް ދޭންޖެހޭ ވަރަށް ބައިވަރު ޓެކްނިކަލް ހިދުމަތްތަކެއް ހުރޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަކި ސަރުކާރުގެ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖްތަމައުގެ ވެސް އަސްލުގަ އެ ފަންނީ ގާބިލުކަމެއް ނެތް ހިތާމައަކީ. އަޅުގަނޑުމެން މިސާލަކަށް ނަފްސާނީ އެހީތެރިކަން ދޭން ބަލާއިރުވެސް މުޅި ގައުމުގެ އެފަދަ އެހީތެރިކަން ދެވެން މިތިބީ މިހެން އިނގިލިން ގުނާލެވޭ އަދަދަށް މީހުން. އެހެންވީމަ މި މައްސަލަތަކަށް ހައްލެއް ނުހޯދޭނެ އަދި ހަމައެކަނި ވަޒީރަކު އެކަމަށް މަސައްކަތް ކުރިޔަކަސް. އެހެންވެ އަޅުގަނޑު މިދަންނަވަނީ އަސްލު ސަރުކާރުތަކުގެ ސިޔާސަތުތަކުގެ އެބަ ޖެހެޔޭ ކަން ވުމުގެ ކުރިން ވެސް މިކަމާ ދޭތެރޭގަ ވިސްނަން. އެ ސިޔާސަތުތައް ކަނޑައަޅަން. މިސާލަކަށް ގާނޫނުތައް ހެދިފަ އެބަހުރި. ކުޑަކުދިންގެ ހައްގުތައް ރައްކާތެރި ކުރާ ވެސް ހަމަ ވަރަށް މާސިންގާ ބޮޑު ގާނޫނެއް ހެދިފައި. އަނިޔާތައް ހުއްޓަން ވެސް ތަފާތު ގާނޫނުތައް ހެދިފަ އެބަހުރި. އެހެނަސް އެ ގާނޫނުތަކުގެ އެހެރަ ކަންކަން ކިހާ ވަރަކަށްތޯ ތަންފީޒު ކުރުމުގެ މާހައުލެއް އޮތީ؟ ކިހާ ވަރަކަށްތޯ ބަޖެޓު ހުރީ؟ ކިހާ ވަރެއްގެ ރިސޯސަސްތޯ ހުރީ؟ މި އަޅުގަނޑު ހިތުން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އުފައްދަން ޖެހޭ ސުވާލު. އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ވަރަށް ހިތާމަހުރި ހާލަތަކީ އަޅުގަނޑުމެން އަބަދުވެސް މި އިޖްތިމާޢީ ވާހަކަތައް ދައްކާއިރުވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް މި ސިޔާސީކޮށް އެ ވާހަކަ ދެކެވޭހާ ހިނދަކު އަޅުގަނޑަކަށް ހިއެއް ނުވޭ އަޅުގަނޑުމެން އެކަންކަން ހައްލު ކުރަންށޭ މި އުޅެނީ. އަޅުގަނޑުމެން މި ބަލަނީ ވަކި މީހަކަށް މިވެނި ކަމެއް ނުކުރެވޭތޯ އެ ސުވާލު އުފައްދަން. އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކައަކީ މުޅި އިޖްތިމާޢީ ހާލަތު ރަނގަޅު ކުރެވޭނެ ގޮތްތަކެއް އަޅުގަނޑުމެން އެންމެން ވެގެން އެ މަސައްކަތް ކުރަންޖެހޭ. އަދި އެކަން ކުރަންޖެހޭނެ ހަމައެކަނި ސަރުކާރުގެ ވުޒާރާތަކުން އެކަންޏެއް ނޫން. އަޅުގަނޑުމެން އެސް އިންޑިވިޖުއަލްސް ވެސް އެބަ ޖެހޭ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވިސްނުން ތަފާތު ގޮތަކަށް ބަހައްޓަން. އާދެ. ތި ވިދާޅުވާހެން އެންމެން އެކުގަ މަސައްކަތް ކޮށްގެންނޭ މިފަދަ މައްސަލަތައް ރަނގަޅު ކުރެވޭނީ ދެއްތޯ؟ ދެން މި އިޖްތިމާޢީ މައްސަލަތައް ހައްލު ކުރުމުގައި ސަރުކާރަށް ނުވަތަ ކަމާބެހޭ އެކިއެކި މުއައްސަސާތަކަށް އެންމެ އެކަށީގެންވާ ވަރަށް ޒިންމާ ނެގޭތޯ؟ އަޅުގަނޑެއް ގަބޫލެއް ނުކުރަން އެންމެ އެކަށީގެންވާ ވަރަށް ޒިންމާ ނެގޭ ކަމަކަށް. އެއީ ޒިންމާ ނެގެޔޭ، އެއީ އަޅުގަނޑު ކަމުގައި ވިޔަސް އިނގޭތޯ؟ ޒިންމާ ނެގެޔޭ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ އެއީ މައްސަލަތައް ދެން ކޮންމެ ގައުމެއްގެވެސް މައްސަލަ ހުންނާނެ. އެހެންނަމަވެސް މިހާރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެންނަ އަދަދަށް މައްސަލަ ހުރުން އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ މީހަކުވެސް އެކަމާ ލަދުވެތި ވާންޖެހޭ ކަމެއް. އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ މީހަކުވެސް، އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީކީ ކޮންމެހެން ސަރުކާރުގެ އޮފިޝަލްސް އެހެންނެއް ނޫން. މުޅި ގައުމެއްގެ ސިފައިގަ އަޅުގަނޑުމެން އެކަމާ ވިސްނާ ފިކުރު ކުރާ ކޮންމެ މީހަކު އެކަމާ އަސްލު މާޔޫސް ވާންޖެހޭ ކަމެއް. އެނޫން ހާލަތަކަށް ގެންދިއުމަށްޓަކައި އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް މަސައްކަތް ކުރަންޖެހޭ. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމުގަ މި ގާތްގަނޑަކަށް 4 ލައްކަ މީހުންގެ އާބާދީއެއް ހުންނަ އިރުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އެއްވެސް އާއިލާއެއްގެ އެއްވެސް ދަރިއަކު ހުރެގެން ނުވާނެ ނޫންތޯ އިންސްޓިޓިއުޝަންއަކަށް ލެވިފަ. އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖްތަމަޢުގައި އެ ގާބިލުކަން ހުންނާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަން، އެހެން ކޮންމެ ކުއްޖަކީ އާއިލާއެއްގެ ތެރޭގަ، ގެއެއްގެ ތެރޭގަ ބޮޑުވާނެ ކުއްޖަކަށް ހަދަން. އެއީ މިސާލަކަށް އެ ކުއްޖާގެ އާއިލާއިން އެ ކުއްޖާ ދުރުކުރަން ޖެހުނު ކަމުގައި ވިޔަސް، ދެން އިތުރު އާއިލާއަކުން އެ ކުއްޖާއަށް އެ ހިޔާވަހިކަން ދެވޭނެ ވަރަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖްތަމަޢު ތަރައްގީވާންޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެން ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ އަސްލު މުޖްތަމަޢެއް ތަރައްގީވުމަކީ އެއީ. އަޅުގަނޑުމެންގެ އެއްވެސް ކުއްޖަކީ އިންސްޓިޓިއުޝަނެއްގެ ތެރޭގަ ކައިބޮއެ ނިދާ ހަދައިގެން ވާނެ ކުއްޖަކަށް ވެގެން ނުވާނެ. އެނޫން ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިރިއުޅުމާ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވިސްނުމާ އެބަ ބައްޓަން ވާންޖެހޭ. ހަމަ އެއާއެކީގަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން، އަދިވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ އަނިޔާގެ ތަފާތު މައްސަލަތައް ފެންމަތިވާއިރު، އަނިޔާގެ ޝިކާރައަށްވާ އަންހެނުންނާ ފިރިހެނުންނަށް ބަލާލިކަމުގެ ވެސް ދެން ގިނަ އަދަދެއްގެ އަންހެނުން ހަމަ ވަރަށް މި މައްސަލަތަކުގަ މި އަންނަނީ. އަންނައިރުގަ ހަމަ ކިއްތޯ ދަންނަ، ހަމަ އެޑިއުކޭޓެޑް، އެއްކަލަ ބުނާހެން ހަމަ މި ފޯމަލް ތައުލީމީ ނިޒާމެއްގެ ތެރެއިން ކިޔަވައިގެން ތިބި މީހުންގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެންނަ އަމަލުތަކަކީ، އަނިޔާވެރި އަމަލުތަކަކީ އަޅުގަނޑުމެން ބަލަން ބޭނުންވާ މަންޒަރެއް. އެހެންވީމަ އެބަ އުޅޭނުންތޯ އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަވާ ދިނުމުގެ މައްސަލައެއް؟ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތައުލީމީ ނިޒާމުގެ ތެރެއިން މީހުން ނެރޭ އިރުގަ މުޖްތަމަޢުގަ އެފަދަ އަމަލުތައް ކުރެވޭނެ މީހުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނެރޭ ކަމަށް ވަންޏާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ތައުލީމީ ނިޒާމަށް ރަނގަޅު މީހުން ނޫފެއްދެނީ ނޫންތޯ އަޅުގަނޑުމެންނަށް؟ އެހެންވީމަ މިދަންނަވަނީ ވަކި ވުޒާރާއަކަށް، ވަކި ކަމަކަށް މުޅި އިޖްތިމާޢީ މައްސަލަތަކަށް ނަޒަރު ހިންގާލާއިރު އަޅުގަނޑުމެން އެބަޖެހޭ އެއަށްވުރެން ދުރަށް ވިސްނަން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ނޭފަތު ކުރިއަށްވުރެން ވެސް ދުރަށް ވިސްނަން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ކޮންމެ ވުޒާރާއަކީ އެ ވުޒާރާއެއްގެ މަސައްކަތުގެ ކޮންޓްރިބިއުޝަން އަންނަންޖެހެނީ ހަމައެކަނި އިމާރާތް އުސްވުމަކަށް ނޫން. މީހުންގެ ސިކުނޑި ތަނަވަސްވުމަށް އެބަ އަންނަންޖެހޭ. އާދެ. ދެން މިނިސްޓަރަކަށް ޝިދާތާ ހުންނެވި އިރުގަ އޭރު ހުރި މައްސަލަތަކުގެ ވާހަކަ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުން ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ދެއްކެވި. އެހެންކަމަށް ވާނަމަ، މަޖިލީހުން ސަރުކާރުގެ އެކިއެކި ކަންކަމުގެ ތެރެއަށް ވަނުމުން އެކަށީގެންވާ ގޮތެއްގަ ނިޒާމު މަސައްކަތްކުރާކަމަށް ގަބޫލުކުރައްވަންތޯ؟ މަޖިލީހަކީ ހަމަ ސަރުކާރު ޒިންމާދާރުކޮށް އަދި ގާނޫނުތަކާ އެއްގޮތަށް ވުޒާރާތައް ހިނގާތޯ ބަލަން ޖެހޭ މި މުއައްސަސާއެއް. އެހެންމަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަން އެބޭފުޅުން ކުރައްވަން ޖެހިވަޑައިގަންނަވާނެ ކަމެއް ކަމަށް. ދެން ހަމަ މަޖިލީހުގަ އެ މަސައްކަތް ކުރައްވަމުން ދިޔައިރުގަ އަޑު އައްސަވާ ބޭފުޅުންނަށް އަޑު އިވޭނެ އެވަގުތަކު ހުންނަ ވަޒީރަކު ވެސް އެކަމަށް އަޑު އުފުލާތަން. އިނގޭތޯ، އަޅުގަނޑު ހުރި އިރުގަ މި ވާހަކަތަކަކީ މި އަޅުގަނޑު ހަމައެކަނި ކެމެރާ ކުރިމަތީގަ ދެއްކި ވާހަކަތަކެއް ނޫން. ހަމަ މަޖިލީހުގެ ރެކޯޑުގަ ހުންނާނެ ހަމަ މި ކަންބޮޑުވުންތައް، މި މައްސަލަތައް ހައްލުކުރަން ބޭނުންވެގެން މިކަންކަމަށް މި ރައްޔިތު މަޖިލީހުގަ ވާހަކަ ދައްކާފަ ހުރި ކަން. އެހެނަސް ކޮން އިރަކުތޯ އަޅުގަނޑުމެންގެ މަޖިލީހުގަ ބަޖެޓާ އެއްޗެހި ޑިސްކަސް ކުރާއިރުގަ ކިތައް މެމްބަރުންނަށްތޯ ތެދުވެފަ މި ކޮންސާން ރެއިޒް ކުރެވެނީ؟ މި ކަންކަމަށް ބަޖެޓާ ރިސޯސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ހަމަޖެއްސޭ މިންވަރު މަދުވެގެން ކަންބޮޑުވެގެން އަޅުގަނޑު ހިތަށް އަރަނީ ކިތައް މެމްބަރުންތޯއޭ ތެދުވެވަޑައިގަންނަވަނީ؟ ކަމެއް ވެގެން މީހަކާ ދިމާލަށް ހަޅޭއް ލަވާ ގަޑީގަ ވަރަށް ބައިވަރު މެމްބަރުން ތެދުވެފަ ހަޅޭއް ލަވާ މަންޒަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނޭ. ހަމަ ވަރަށް އިމޯޝަންސާ އެކީގަ ހަމަ ވަރަށް ހިތްނުތަނަވަސްކަން އެބޭފުޅުން ފާޅު ކުރައްވާ. އެހެނަސް އަސްލު ހައްލު ހޯދުމުގެ ވަރަށް ބޮޑު ޒިންމާއެއް އެބޭފުޅުން އަތުގަ އޮވޭ ހައްލު ހޯދަ ދިނުމުގަ. ތަކުރާރުކޮށް ހަމަ ކޮންމެ އަހަރެއްގެ ބަޖެޓް ލިބިގެން ދާއިރުގަ ޖެންޑަ މިނިސްޓްރީ ވާނެ އެއް ވުޒާރާއަށް އެ ބޭފުޅުންގެ ގާނޫނީ ޒިންމާ އަދާ ކުރަން އެކަށީގެންވާ ބަޖެޓް ނުލިބިގެން އެ މައްސަލަ، އެކަންކަން، އެ ކަންބޮޑުވުން ފާޅުކުރާ ވުޒާރާއަކަށް. ދެން އެހެން ތަންތަނާ މިތަންތަނާ ތަފާތު މިވާ ސަބަބަކީ ބައެއް ވުޒާރާތަކުގަ ބައެއް ކަންކަމަކީ ލެސް ޕްރަޔޮރިޓައިޒް ކުރީމަ ވެސް އޭގަން އައިސްދާނެ މި ނޭއްގާނީ ނަތީޖާ ތަންކޮޅެއް ކުޑަވެދާނެ. އެހެނަސް އިޖްތިމާޢީ ކަންކަމުގަ މި ކުރަންޖެހޭ ދޭންޖެހޭ ހިދުމަތްތަކަށް އިސްކަންދޭ މިންވަރު ކުޑަވީމަ، އޭގަ ނިކުންނަ ނަތީޖާ، އޭގެ އިމްޕެކްޓް ވަރަށް ބޮޑުވޭ. އެހެންމަ އަސްލު ވަރަށް ސްޓްރެޓެޖިކަލީ މިކަންކަމާ ބެހޭ ގޮތުން ދައުލަތުގެ ހުރިހާ ވުޒާރާތަކުން ވިސްނަންޖެހޭ. އަޅުގަނޑު ހަމަ ވަރަށް ކަންބޮޑުވޭ ބަޖެޓުގެ ބަހުސް ކުރާ ހަމަ ކޮންމެ ފަހަރަކު، ކޮންމެ ވަގުތަކު ކިތައް ބޭފުޅުންގެ ހިތަށް ބާއޭ އަރަނީ މިކަންކަން އެބަ ހުއްޓޭ. ގުރައިދޫ މަރުކަޒު ކިޔާ މަރުކަޒެއްގަ ވަރަށް ނިކަމެތި ހާލުގަ މީހުން އެބަ ތިއްބޭ، އެމީހުންނަށް މިކަން މިކަން އެބަ ބޭނުންވާންޖެހޭ. އަޅުގަނޑެއް ގަބޫލެއް ނުކުރަން ކުޑަކުދިންގެ ހިޔާގަ ކުދިންނަށް ހެދުން ގަންނަން ޖެހެނީ ނުވަތަ އެހެން ކަމެއް ކުރަން ޖެހެނީ ޑޮނޭޝަންސުން ކަމަކަށް. އަޅުގަނޑެއް ގަބޫލެއް ނުކުރަން ދައުލަތުގެ އިންސްޓިޓިއުޝަންއަކަށް ވެ ހުރެ ގުރައިދޫ މަރުކަޒުގަ ބައެއް ކަންކަން ކުރަން ޖެހެނީ ޑޮނޭޝަންސް ހޯދާގެން ކަމަކަށް. އަޅުގަނޑު ހަމަ ހިތުގެ އަޑިން ގަބޫލުކުރަން އެ ތަންތަނުގެ ތިބި ކޮންމެ ކަމެއް ކުރުމުގެ ވާހަކަ މުހިއްމުކަން ސަރުކާރުން އެ ފައިސާ ހޯދާގެން އެކަންކަން ކުރަން ޖެހޭނެ. އެތަނުގަ ހިންގާ މީހަކު، އެތަންތާ ތިބޭ މީހުން ނުޖެހޭނެ މިވެނި ތަންތަނަށް ސަލާން ޖަހައިން، އަމިއްލަ މީހުން ކައިރިން ސަލާން ޖަހައިން، މިކަންކޮށް އެކަންކޮށް އެހެން އުޅޭކަށެއް. އާދެ. ދެންމެ ތި ދެއްކި ވާހަކައާ މި ސުވާލުގެ ޖަވާބު ކޮންމެސް ވަރަކަށް އެނގެން ޖެހޭ ނަމަވެސް އަޅުގަނޑު ކޮށްލާނަން އިނގޭތޯ. ކޮންމެ ކަމެއްގަވެސް ނުވަތަ ހާއްސަކޮށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިޖްތިމާޢީ ގޮތުން މި ފެންނަ ތަފާތު އެކި އެކި މައްސަލަތަކުގަވެސް މި ސީދާ މިނިސްޓަރު ޒިންމާ ނަންގަވަން ޖެހޭ ކަމަށް ގަބޫލުފުޅު ކުރައްވަންތޯ؟ އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަން ސީދާ މިނިސްޓަރު ވެސް ޒިންމާ ނަގަން ޖެހޭ ކަމަށް އިނގޭތޯ. އެއީ ވަޒީރެއްގެ މަގާމުގަ ހައިސިއްޔަތުން މި ހުންނަނީ އެ ވަޒީރެއްގެ ގާބިލްކަން ހުރި މިންވަރުން ހަމަ އެ ވުޒާރާއަކަށް ކަނޑައެޅިފަވާ މަސައްކަތްތައް ކުރަން. އެހެންނަމަވެސް ވަޒީރު ޒިންމާ ނެގުމުގެ މާނައަކީ އެ ވަޒީރަށް ޒިންމާ އަދާކުރެވޭނެ އެންމެހާ މާހައުލެއް މި ގާއިމްކޮށްދިނުމަކީ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ ޒިންމާއެއް. އެއީ އެ ދައުލަތުގެ އެ ކަމާ ގުޅުންހުރި ޒިންމާ ނަގަންޖެހޭ ހުރިހާ މުއައްސަސާއެއްގެ ސަމާލުކަމާ އެކީގަ، އެ މުއައްސަސާތަކުން ކުރަންޖެހޭ ކަންކަން ކުރުމުގަ އަދި އެ ކުރަން މަގުފަހިކޮށްދިނުމަކީ އެއީ ދައުލަތުގެ އެންމެ އިސްވެރިޔާގެ ޒިންމާއެއް. އެހެންވީމަ އެއްވެސް މުއައްސަސާއަކުން ވަޒީރަކަށް މިކަން އިމްޕްލިމެންޓް ނުކުރެވިގެން އުޅެންޏާމު އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަން ޚުދު ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ވެސް އެ ޒިންމާ ނަންގަވަން ޖެހޭނެ ކަމަށް. އާދެ. މިނިސްޓަރަކަށް ޝިދާތާ ހުންނެވިއިރުގަ ތި ވިދާޅުވި ތަފާތު ދަތިތަކާ ގޮންޖެހުންތައް ނައްތާލަން ކިހާވަރަކަށް މަސައްކަތް ކުރެއްވިންތޯ؟ އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަނީ ދައުލަތުގެ ވުޒާރާތަކުގަ ހަމަ ރެކޯޑްސްގަ ވަރަށް ގިނަ ކަންކަން ހުންނާނެ. ކެބިނެޓުގަ އަޅުގަނޑު މި ވާހަކަ ދައްކާފަ ލިޔެކިޔުމުން ކެބިނެޓް ކަރުދާސް ހުށަހަޅާފަ ހުންނާނެ. ރައްޔިތު މަޖިލީހުގެ އިދާރާގަ ތަކުރާރުކޮށް ހަމަ ކުޑަކުދިންގެ މައްސަލަތައް، ގުރައިދޫ މަރުކަޒުގެ މައްސަލަތައް ކޮންމެ ފަހަރަކު މި ވާހަކަތައް ވަރަށް ތަކުރާރުކޮށް ދައްކާފަ ހުންނާނެ. އެހެނަސް ބައެއް ކަންކަމަށް އަޅުގަނޑު ނުދަންނަވަން ހައްލު ނާދޭކޭ. އެހެނަސް އެ ދިޔަ މަރުހަލާ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަނީ އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް މުހިއްމު، ވަރަށް ރަނގަޅު އެއްކަން ކުރެވުނޭ. އެއީ އެ ވާހަކަތަކުގެ ތެރޭގަ ވަރަށް ގިނަ މަޖިލިސް މެމްބަރުންނަށާ އަދި މި ވުޒާރާތަކުގެ ވަރަށް ގިނަ ވެރިންނަށް މި ކަމުގެ ހަގީގަތް، އެމީހުންގެ އެޑިއުކޭޝަނަލް ޕަރޕަސް، އެމީހުންގެ މައުލޫމާތަށް މި ކަމުގެ ވަރަށް ގިނަ ބޮޑު ކޮންޓްރިބިއުޝަނެއް އަޅުގަނޑަށް ދެވުނު ކަން އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަން. އެ އަޅުގަނޑަކީ ހަމައެކަނި ވަޒީރެއްގެ ހައިސިއްޔަތުން މި ދާއިރާގަ މަސައްކަތް ކުރި މީހެއް ނޫން. ރާއްޖޭގަ މަދުވާނެ ކަންނޭނގެ ކޮންޓިނުއަސްކޮށް އަޅުގަނޑު މި ދާއިރާގަ މަސައްކަތް ކުރިހާ ދިގުމިނުގަ މި ވާހަކަ ފާއިތުވެދިޔަ އަހަރުތަކުގަ މަސައްކަތް ކޮށްފަ ހުރި މީހަކު. ވާހަކަ ކޮންމެ ދުވަހެއްގެ ހަޔާތުގަ ކޮންމެ ދުވަހެއްގަ އަޅުގަނޑު ކުރި މަސައްކަތަކީ މި. އެހެންވީމަ، އެކި އެކި މީހުންގެ ވިސްނުމާ، އެކި އެކި މީހުންގެ ހިޔާލު ހުންނަ ގޮތާ، އެއްކަލަ މޭޒުގެ އެކި ކޮޅުން އަޅުގަނޑަށް މި މައްސަލަ ފެނިފަ ހުރީ އިރާދަކުރެއްވީތީ. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑު ޖެންޑަ މިނިސްޓަރުކަން ކުރީކީ އެއްގޮތަކަށްވެސް ވަޒީރުކަން ކުރުމުގެ ގޮތަކުން ނޫން. އެއީ އަޅުގަނޑުގެ ހިތުން އަޅުގަނޑު އެ މަސައްކަތެއް ދެކެ ވަރަށް ލޯބިވާ މަސައްކަތެއްގެ ގޮތުން އެކަން ކުރީ. އެހެންވީމަ، އެ ގެނެވުނު ޗޭންޖަސްތަކަކީ އަޅުގަނޑު މިއަދުވެސް ހަމަ ވަރަށް ފަޚުރުވެރިވާ ޗޭންޖަސްތަކެއް. އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަން އަޅުގަނޑުގެ އެ މިނިސްޓަރުކަމުގެ ކުރު މުއްދަތުގެ ތެރޭގަ ޒަމާނުން ސުރެން ނުކުރެވި ހުރި ވަރަށް ބައިވަރު ކަންކަމަށް ހަމަ މުހިއްމު ބޮޑެތި ފިޔަވަޅުތަކެއް އެޅުވުނު ކަމަށް. އާދެ. ދެން ހަމަ މިއާއެކުގަ މިހާރު ހަމަ ކޯވިޑް 19ގެ ހާލަތު މިއޮތީ. ދެން ކޯވިޑް 19ގެ ހާލަތު މިހާރު އޮތްތާ ގާތްގަނޑަކަށް 2 އިޔާސް މިވީ ދެއްތޯ؟ މި ހާލަތުގަ އިޖްތިމާޢީ ތަފާތު އެކި އެކި މައްސަލަތައް ހަމަ ގޯހުން ގޯހަށް ދިޔަ މަންޒަރުވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ހިނގައްޖެ. މި މައްސަލަތައް މި ކިހާ މިންވަރަކަށް ކޯވިޑް ތެރޭގަ އިތުރުވެގެން ހިނގައްޖެތޯ؟ މި ކޯވިޑް 19ގަ އަޅުގަނޑު ފާހަގަކުރަނީ އެކަހަލަ ޕެންޑެމިކްގެ ހާލަތެއް، ފުރަތަމަ އެ ހާލަތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ތައްޔާރުވެގެނެއް ނޫން ތިބީ. އަދި ހަމަ އެއާއެކީގަ އެފަދަ ހާލަތެއްގަ އަންނާނެ އިޖްތިމާޢީ އެކި އެކި ކަންކަމަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އަދި ވަކިން ތައްޔާރުނުވެ ތިބީ. މިސާލަކަށް ދަންނަވާނަމަ އެހާ ދިގު މުއްދަތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ގޭތެރޭގަ ލޮކްޑައުން ވެގެން ތިބުމަކީ އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ އެއްވެސް އާއިލާއަކުން އެކަމަށް ތައްޔާރުވެފަ ތިބި ހާލަތެއް ނޫން. އެހެންވީމަ އޭގެ ސަބަބުން ހަމަ ވަރަށް ގިނަ މައްސަލަތައް މި ކުރިމަތިވި. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ދައްކަނީ ހަމަ އެކި ކަހަލަ ނަފްސާނީ ބަލިކަމުގެ ތެރޭގަ ތިބޭ ކުދިންނާ، އެކި ކަހަލަ ނުކުޅެދުންތެރިކަން ތަހައްމަލް ކުރަމުންދާ ކުދިންނާ އަދި އެ ކުދިންގެ އާއިލާތަކަށް އެމީހުންގެ އެ ލިބޭ މަދު ޚިދުމަތްތައް ނުލިބި ހުއްޓި، އަދި އެމީހުންނަށް އެކަލަ މި ވަކި ތަނެއް މި މޫވްމަންޓް ވަރަށް ބޮޑަށް ރެސްޓްރިކްޓް ވީމަ، އަސްލުގަ އޭގެ ސަބަބުން އެ ލިބުނު ގެއްލުންތައް ވަރަށް ބޮޑު. އަޅުގަނޑަކަށް ހިއެއްނުވޭ އަދިވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ފޮތްތަކުގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ސިޓުއޭޝަން އެނާލިސިސް ހަދާއިރުގަ މިކަންކަން އެންމެ ރަނގަޅަށް ބަލާ މި ކިހާ ވަރަކަށްތޯ އޭގެ އިމްޕެކްޓް އައީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބެލިފަ އިންހެނެއް. އަޅުގަނޑު ހަމަ ގޮވާލަން އެ ކަމާ ބެހޭ ވުޒާރާތަކަށް ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއްގެ ގޮތުގަ އެއީ އެކަންކަން ހޯދާ ބެލުން އަދި އެކަންކަމުގެ ރެކޯޑްސް ހަމަ އާއްމު ކުރުން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން އިތުރަށް ކަންކަން ރާވާ ހިންގާ އިރުގަ ވެސް މުހިއްމު ކަމެއް އެއީ، ދެން މިފަދަ ހާލަތެއް އަންނައިރު އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އެ ސޭމް ޕޮޒިޝަންގަ ނުތިބުން. މިހާރު މިސާލަކަށް މީގަ ކުރީވެސް ގައުމަށް އައި މިކަހަލަ ހާލަތްތަކުގަ އެ ތިބި ހާލަތަކަށް ވުރެ ވަކި އިތުރު ރަނގަޅު ހާލަތެއްގައެއް ނޫން އަޅުގަނޑުމެން ތިބީ މިފަހަރު ޕެންޑެމިކަށް އައިސް. އަނެއްކާ ދެން ޕެންޑެމިކެއް އަންނައިރުގަ އަޅުގަނޑުމެން ތިބޭނީ މި ހާލުގަތޯ އަޅުގަނޑުމެން އެބަ އަމިއްލައަށް ސުވާލު ކުރަންޖެހޭ. އެހެންވީމަ އަސްލުގަ ކުރިންވެސް އަޅުގަނޑު ހަމަ ފާހަގަކޮށްލިހެން މައްސަލަތައް ފެންމަތިވުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑުމެން އެބަޖެހޭ ޕްރިވެންޓިވް މެޝަރސް ނަގަން އަދި އެކަމަކަށް ތައްޔާރުވާން މި ކުރަން ޖެހޭ މަސައްކަތްތައް ވެސް ކުރަން. އާދެ. ދެން މިއާއެކު އިޖްތިމާއީ މައްސަލަތައް ހައްލު ކުރުމުގަ ހުރި ގޮންޖެހުންތަކެއްގެ ވާހަކަ މި ދައްކަނީ. ދެން ހާއްސަކޮށް ކުޑަކުދިންނާ އަދި އަންހެނުންނާ ގުޅުން ހުރި މައްސަލަތައް ވެސް ފެންމަތިވަމުން އެބަދޭ. ކޮބައިތޯ މިކަންކަން ހައްލު ކުރުމުގަ އޮތް އެންމެ ބޮޑު ހުރަހަކީ؟ އެންމެ ބޮޑު އެއް ހުރަހަކީ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަނީ، ގައުމުގެ އެންމެ އިސް ފަންތީގަ މިތިބަ އެކި ދާއިރާތަކުގެ އެންމެ އިސް ފަންތީގަ ތިބި މީހުންނަށް މި މައްސަލަތަކުގެ ގްރެވިޓީ އަސްލު ނޭނގުން. އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ހަމަ ހުރިހާ ފަންތީގެ މީހުންނަށް އެބަ ހޭލުންތެރިވާންޖެހޭ. ހަމައެކަނި އެކަ ގްރާސް ރޫޓްގަ މިތިބޭ އާއްމު ރައްޔިތުންގެ އިތުރުން އެކި ބޮޑެތި މަގާމްތައް ފުރުއްވާ މީހުންނަށް ވެސް ފަހަރެއްގަ އެބޭފުޅުންގެ ކޮންމެ ދުވަހެއްގެ މަސައްކަތުގެ ބަޔަކަށް ނުވެދާނެ މިކަހަލަ އިޖްތިމާއީ ކަންކަމާ ގުޅުން ހުރި ދައުރެއް އަދާކުރުމަށް. އެހެން ނަމަވެސް މިކަންކަމަކީ އަސްލު އެއިން ކޮންމެ ބޭފުޅެއްގެ މަސައްކަތާ ގުޅިފަ އޮންނަ ކަމެއް. އެއިން ކޮންމެ ބޭފުޅެއްގެ އާއިލާއާ ގުޅިފަ އޮންނަ ކަމެއް. އަދި އެ ބޭފުޅުން މަސައްކަތް ކުރާ މާހައުލާ ވެސް ގުޅިފަ އޮންނަ ކަމެއް. އެހެން އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަނީ އަސްލު މި ހޭލުންތެރިކަން އިތުރުވެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އެކަ ސްކޫލް އޮފް ތޯޓް އެހެން މަރުހަލާއަކަށް ގެންދަން އެބަޖެހޭ ވަކި މަރުހަލާއަކަށް ވުރެ މަތީގަ ތިބި މީހުންނަށް މިކަން އެނގޭ. ބައެއް ފަހަރު މި ވާހަކަ ދައްކާލާއިރުގަ މި އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ބައެއް އިސް ބޭބޭފުޅުންގެ ރިއެކްޝަންސް އަންނަ ގޮތުން އަޅުގަނޑު ހަމަ ހިތަށް އަރާ ހަގީގަތުގަވެސް އަޅުގަނޑުމެން އަދި ތިބި ހިސާބު ބާއޭ މި. މިސާލު، ހަމަ އެއް މިސާލު އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލާނަން. މި އަންހެނުންނަށް މި ވާހަކަ ޖެންޑަ އީކުއަލިޓީގެ ނުވަތަ އަންހެނުން ބާރުވެރިކުރުމުގެ ވާހަކަ ދައްކާއިރުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ގިނައިން މި ވަރަށް ގިނަ ހަމަ އިސް މަގާމްތަކުގަ އުޅުއްވާ ބޭފުޅުން ސުވާލު ކުރައްވާ ޝިދާތާމެން އަސްލު ކޮން ހައްގެއް ނުލިބިގެން ހޭ ތި އުޅެނީ؟ ތި މާ ބާރަށް އަންހެނުންގެ ހައްގޭ ތި ކިޔަނީ ތި ކޯއްޗެއް ނުލިބިގެން ދައްކާ ވާހަކައެއް ހޭ؟ އަސްލު އެ ސުވާލު ކުރުމަކީ މައްސަލައެއް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް އެ ސުވާލު އެ އަންނަން ޖެހޭ ސަބަބަކީ އެ އަސްލަށްވެސް އެ ބޭފުޅެއްގެ އެ މައުލޫމާތު އެ ހާލަތު ނޭނގޭތީ. މި އަންހެނުން ބާރުވެރިކުރުމޭ ބުނީ މި ދައްކަނީ ކޮން ވާހަކައެއް ކަމެއް ވެސް ނޭނގޭތީ. އެކަ ފިރިހެނަކު ރުކަށް އެރީމަ އަންހެނަކު ވެސް ރުކަށް އަރަން ޖެހޭނެ ބުނާ އުސޫލުން ދައްކާ ވާހަކައެއް ނޫން އަސްލު މީކީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ މިސާލަކަށް މި ޖެންޑަ އިކުއަލިޓީ ގާނޫނުގެ ދަށުން ހަމަ އެފާމެޓިވް އެކްޝަންސް ނަގާ ކޮންމެ ފަހަރަކު ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ކްރިޓިކްސް އަންނަނީ މި ކަހަލަ ގޮތަކަށް. ދެން އެންމެ ފަހުން، ދާދި ފަހުން އަޅުގަނޑުމެން މި ފާހަގަކުރި ދުނިޔޭގަ އަންހެނުންނަށާ އަންހެން ކުދިންނަށް ކުރާ އަނިޔާއާ ދެކޮޅަށް މި ފާހަގަކުރި 16 ދުވަހުގެ އެކްޓިވިޒަމް. ހަމަ މި ވާހަކަތައް ދައްކަމުންދާ ކޮންމެ ފަހަރަކު ވެސް ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުން ސުވާލު އުފައްދާ އަންހެނުންނަށް އެކަނިހޭ އަނިޔާވަނީ؟ ފިރިހެނުންނަށް ވެސް އަނިޔާވޭ. އެއްގޮތަކަށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ގަބޫލު ނުކުރަނީކީ ނޫން ފިރިހެނުންނަށް އަނިޔާވާކަށް. އަދި ފިރިހެނުންނަށް އަނިޔާވާކަށް ނުޖެހޭ، އަންހެނުންނަށް ވެސް އަނިޔާވާކަށް ނުޖެހޭ. އެހެނަސް ތަފާސް ހިސާބުތައް އެބަ ބަލާލަން ޖެހޭ، ރެކޯޑްސްތައް އެބަ ބަލާލަން ޖެހޭ، ކިހާ އަދަދެއްގެ އަންހެނުންނާ ކިހާ އަދަދެއްގެ ފިރިހެނުންގެ ވާހަކަކަން މި ދައްކަނީ. އެހެންވީމަ އެކަހަލަ މައުލޫމާތުތައް ނޭނގި ތިބީމަ، އަސްލު އަޅުގަނޑުމެންގެ ޕޮލިސީ މޭކިންގ އޭގެ ކޮރުކަން އާދެ. އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ އެކި ލެވެލްތަކުގަ ތިބޭ މީހުން ތަންކޮޅެއް ބޮޑަށް މިކަމުގެ ތެރެއަށް ދެލޯ ހުޅުވި، އަދި ވެދާނެ ވަރަށް މަތީ ދަރަޖައަށް ކިޔަވާ ވިދާޅުވެގެން ތިބި ބޭފުޅުން ކަމުގަ ވިޔަސް ހަމަ ފަހަރެއްގަ މިކަހަލަ މައްސަލަތަކުގެ އެ ރަނގަޅު ވިސްނުން، ރަނގަޅު ފިކުރު ހަމަ ނޭނގިދާނެ. ހަމަ ކޮންމެވެސް ވަރެއްގެ އެފަޓެއް ލައިގެން އެކަން ދަސްކުރަން އެބަޖެހޭ. ތި ވިދާޅުވަނީ ބައެއް މީހުންގެ ވިސްނުން ހުންނަ ގޮތުން ވަކި ޖެންޑާއަކަށް ބަރޯސާ ވާކަށް، މިނިސްޓްރީން ވަކި ޖެންޑާއަކަށް ބަރޯސާ ވާކަށް އެމީހުންނަށް ވިސްނުން. އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވާ ވާހަކައަކީ، މި އިޖްތިމާއީ މައްސަލަތަކުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ލާމެހިފަ ހުންނަ ކަންކަމުގެ ވަރަށް ސްޕެސިފިކް މިސާލު އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ. މިއިން ކޮންމެ ކަމެއްގަ އަސްލު މި ދައްކާ ވާހަކަ އެބަ އިނގެން ޖެހެޔޭ. ނޭނގޭ ކަމަށް ވަންޏާ ހޯދައިގެން ދަސްކުރަން އެބަ ޖެހެޔޭ. ދެން މި ކުޑަކުދިންގެ މައްސަލަތަކާ އެހެނިހެން ވެސް ތަފާތު އެކި އެކި މައްސަލަތަކުގަ މިހާރު ރިޕޯޓް ކުރާ މިންވަރު އިތުރުވެފަވޭ ކުރިއަށްވުރެން ހަމަ ބޮޑަށް ދެއްތޯ؟ ދެން އަޅުގަނޑުމެން ތަފާތު އެކި އެކި ހޭލުންތެރިކަމުގެ ޕްރޮގްރާމްތައް ބާއްވާއިރު ވެސް ހަމަ އެކަން އެބަ ހައިލައިޓް ކޮށްލަން ރިޕޯޓް ކުރާށޭ ކަމެއް ދިމާވާ ހިނދުގަ ދެއްތޯ؟ އެހެންނަމަވެސް އެ މައްސަލަތަކާ ގުޅިގެން ފިޔަވަޅު އެޅޭ ނުވަތަ އަދަބު ދެވޭ ނިސްބަތް އަދިވެސް ހަމަ ވަރަށް މަދުކަން ފާހަގަކޮށްލެވޭ މުޖްތަމައުގަ. މިކަމުގެ ސަބަބުން މިފަދަ މައްސަލަތައް އިތުރަށް ރިޕޯޓް ކުރުމުގަ ބައެއް މީހުން ހަމަ ފަސްޖެހޭ ތަން ވެސް އެބަ އާދެ. އެކަށީގެންވާ މިންވަރަށް ފިޔަވަޅު އެޅޭތޯ އަދި މިކަމާމެދު ދެކިލައްވަނީ ކީކޭތޯ؟ ހަގީގަތުގަ ތި ވަރަށް މުހިންމު ޕޮއިންޓެއް ތި ފާހަގަކުރެއްވީ އިނގޭތޯ. މި އިޖްތިމާއީ ހާއްސަކޮށް މައްސަލަތަކުގަ މި ކުޑަކުދިންނަށް ތަފާތު އަނިޔާ ލިބުން، އަންހެނުންނަށް ލިބޭ އަނިޔާގެ މައްސަލަތަކުގަ ނިޒާމު އޮންނަ ގޮތުން ރިޕޯޓް ކުރިޔަސް އަސްލު އެމީހަކު އުއްމީދު އާވުމަށްވުރެން ތަންކޮޅެއް ނާއުއްމީދު ވާ ކަހަލަ ގޮތަކަށް ވޭ. އަޅުގަނޑު ހަމަ ކުޑަކުޑަ އެއް މިސާލު ދަންނަވާލާނަން އިނގޭތޯ. މި މިސާލަކަށް ކޯޓަށް އަންހެނަކު ވަރިވާން ހުށަހެޅީ އިނގޭތޯ. ދެމީހުން އެއްބަސްވެގެން ވަރި ނުވާ ކަމަށް ވަންޏާ، ކޯޓުގެ މަރުހަލާގެ އަންހެން މީހަކު އެ އަންހެނަކު ގަނޑަތެޅެން ޖެހޭ ވަރަށް ދިގު މުއްދަތެއް ވަންދެން. ބައެއް ފަހަރު އަހަރު 2 އަހަރު ވެސް އެބަހުރި. މިސާލަކަށް، އޭނަ ދިރިއުޅެމުން ދަނީ އޭނައަށް އަނިޔާކުރާ ފިރިހެން މީހާއާ އެކީގަ ކަމަށް ވަނީ ނަމަ، ވަރި ވެވެންދެން އޭނަ އުޅޭނެ ހާލު ވިސްނަވާ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ނިޒާމު ތެރޭގަ މިހެން ހުންނަ ގްރައުންޑް ޕްރެކްޓިކަލިޓީ އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ބަލާލަން ޖެހޭ. އަޅުގަނޑަށް ވެސް އިނގޭ ހަމަ މި އާއިލާ ބެހޭ ގާނޫނުގެ ޕްރޮސީޖަރސްތަކެއް އޮންނަކަން، މި ވަކި ގޮތްގޮތަކަށް ވަކި މުއްދަތެއްގެ ތެރެއަށް ބައެއް ކަހަލަ ކަންކަން މި ފުރިހަމަ ކުރަން ޖެހޭކަން، އަދި އިސްލާމީ ޝަރީއަތުގައި އޮންނަ މި ގޮތާ ދޭތެރޭ އަޅުގަނޑު އެއްގޮތަކަށް ސުވާލު އުފައްދަނީކީ ނޫން. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ސިސްޓަމް ހުންނަން ޖެހޭނީ އެ އަސްލު މައްސަލައަށް ހައްލު ހޯދަދެވޭނެ ގޮތަށް. އަޅުގަނޑު އެއްގޮތަކަށް ވެސް ވަރިވުމަކީ އެއީ ކުރަންޖެހޭ ކަމެއްގެ ގޮތަށް ޕްރޮމޯޓް ކުރަނީކީ ވެސް ނޫން. އެއްގޮތަކަށް ވެސް އެކަހަލަ ގޮތަކަށް މި މިސްއިންޓަޕްރެޓް ނުކުރައްވާތި. ހަމަ ވަރަށް ސްޕެސިފިކް އެއް މިސާލު މި ދަންނަވަނީ. އެހެންވީމަ އެކަހަލަ ބައިވަރު ބައިވަރު ކަންކަން، މިސާލަކަށް ކުޑަކުދިންގެ މައްސަލަތަކުގަ ވެސް ކުއްޖަކު ހައެއްކަ ފަހަރު ކޯޓަށް ދެވުމަކީ ކުއްޖާ ކިހާ ވަރަކަށް ޓްރޯމަޓައިޒް ވާނެ ކަމެއް. އޯލްރެޑީ މައްސަލާގެ އެ ކުއްޖަކު މި ހުންނަނީ ވަރަށް ހައްސާސް ހާލަތަކަށް ގޮއްސަ. އެހެންވީމަ މިކަހަލަ ބައެއް ކަންކަމަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ނިޒާމުގެ ތެރެއިން އެ ވިކްޓިމްގެ ފެއިތު ހޯދަން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ ތަފާތު ގޮތްތަކަކަށް މިކަން ކުރަން. ދެން އިނގޭ މިހާރު ވެސް އަނެއް ފުލުހުން އިންވެސްޓިގޭޝަން ވެސް ހަމަ ހާއްސަ ޕްރޮސީޖަރސްތަކެއް ކުރިއަށް ގެންދޭ ކުޑަކުދިންގެ މައްސަލަތަކުގަ، އަންހެނުންނަށް އަނިޔާވާ މައްސަލަތަކުގަ ވެސް. އެކަމަކު ވަރަށް ގިނަ ހާލަތުގަ ހަމަ ވަރަށް ކުދިކުދި އެކްޝަންސްއާ ހެދިގެން ހަމަ މުޅި މައްސަލަ ފެނަށްދާ ހިސާބު ވެސް އެބަ އާދެ. މިކަހަލަ ކަންކަން އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން އެހާ ލުއިކޮށް ނަގަން ޖެހޭނެ ކަމަކަށް. ދެން އަނެއް ކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަނީ މިސާލަކަށް ފުލުހުންގެ އިދާރާއިން އެ ކުރާ މަސައްކަތާ، ޖެންޑާ މިނިސްޓްރީގެ ސޯޝަލް ސަރވިސް ޑިޕާޓްމަންޓުން ކުރާ މަސައްކަތާ ވަރަށް ގުޅިގެން ވަރަށް އެކީގަ ހިންގާ މަސައްކަތް. އަދި ހަމަ އެއާއެކީ ކޯޓަށް ހުށަހެޅޭ މައްސަލަ، ޕްރޮސިކިއުޝަންގަ މަރުހަލާގެ ހިނގާ މައްސަލަތަކާ އަދި ކޯޓުން އެ ޖަސްޓިސް ހޯދުމަށް އެ ދާ މައްސަލަ ވަރަށް އެއް މުއައްސަސާ އަނެއް މުއައްސަސާ ގުޅިގެން އެކީ އެކައްޗަކަށް މިހެން ވަން ޗެއިންއެއް ގޮތަށް މިކަން ދިޔައިމަ އަސްލުގަ މި އިންސާފު މި ލިބެނީ އެ ކޮންމެ ހާލަތެއްގަ ވެސް. އެހެނަސް މިއިން އެކި ތަންތަނުގަ މީހުން، ޓްރެއިންޑް މީހުން ތިބޭ އިރުގަ ވަރަށް ބޮޑު ތަފާތެއް އެބަހުރި. ވަރަށް ބޮޑު ފަރަގެއް އެބަހުރި. މިސާލަކަށް، މާލޭގަ އެފްސީޕީޑީގަ ޓްރެއިންޑް މީހުން ތިއްބަސް، މި ހާ އަލިފް އަތޮޅުގަ، ހާ ދާލު އަތޮޅުގަ އެވަރުގެ ޓްރެއިންޑް މީހުން ނުތިބެދާނެ މައްސަލަތައް ތަހުގީގު ކުރާކަށް. ކޮންމެ އަތޮޅެއްގަ ޖެންޑާގެ ފެމިލީ އެންޑް ޗިލްޑްރެން ސަރވިސް ސެންޓަރެއް ހުންނަ އިރުގަ، މި ދައްކަނީ ޓެކްނިކަލް އެންމެ ގިނަވެގެން ދެމީހުން ތިން މީހުން ތިބޭނީ. ތިބޭއިރުގަ މުޅި އަތޮޅުގެ ހުރިހާ ރަށެއްގަ މިހިރަ މައްސަލަތަކަށް ޓައިމްލީ ކިހިނެއްތޯ އެޓެންޑް ކުރާނީ؟ އަސްލު މި އަނެހެން އަޅުގަނޑުމެންގެ އާންމު ސިކުނޑިއަކުން ވިސްނާލަސް އިނގޭނެ ނުވާނެކަން. އެކަމަކު މިއިން އެއްވެސް މައްސަލައަކީ އެޓެންޑް ކުރުން ލަސްވެގެން ވާނެ ކަންކަމެއް ނޫން. އެހެންވީމަ ދައުލަތުގަ އެބަ ޖެހެޔޭ މި ރިސޯސް އުފައްދަން، މިކަން ކުރެވޭނެ ގޮތް ހޯދަން. އެހެން ނޫނިއްޔަކާ މި ދަންނަވާ މި މައްސަލަތަކަށް ހައްލު ހޯދަން، އަދި އަނިޔާ ލިބޭ އަނިޔާގެ ޝިކާރައަކަށް ވާ މީހާގެ ހިތަށް ހަމަޖެހިގެން އެ ކޮންފިޑެންސާ އެކީގަ ދައުލަތުގެ ވުޒާރާއަކަށް ދާން ހަމަ އަދިވެސް ފަސްޖެހޭނެ. އެއީ އަޅުގަނޑު ކަމުގަ ވިޔަސް ފަސްޖެހޭނެ. ތި ވިދާޅުވާހެން ކޮންމެ މީހަކުވެސް ރިޕޯޓް ކުރާއިރުގަ ވަރަށް އުއްމީދުތަކާއެކުގަ ރިޕޯޓް ކުރާނެ ދެއްތޯ؟ އެހެންކަމަށް ވާނަމަ މި އެކަންތައް ނުވަތަ އެ މައްސަލަތައް ހައްލު ނުވެ ދިގު ދެމިގެން ދާނަމަ އެ މީހަކަށް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު ގެއްލުމެއް ނުވަތަ މުޖްތަމަޢުގެ ތެރޭގަ ފާޑު ކިޔުންތައް ވެސް އަމާޒުވެގެން އެބަދޭ. ކޮބައިތޯ އެންމެ މުހިއްމު އެއް ސަބަބަކީ މިކަހަލަ މައްސަލަތައް ހައްލު ނުކުރެވި މިހާ ދިގު ދެމިގެން ދިއުމުގެ؟ އަޅުގަނޑު ކުރިން މި ފާހަގަކޮށްލީ މުހިއްމު އެއް މައްސަލަ އިނގޭތޯ. މި މައްސަލަތަކުގެ ވަރަށް ކްރޫޝަލް ދައުރު އަދާކުރާ މީހުންގެ ތެރޭގަ އެ ކެޕޭސިޓީގަ ވަރަށް ބޮޑު ގެޕެއް މުޅި ރާއްޖެއަށް ބަލާލާއިރު އެބައޮތޭ. ދެން ހަމަ އެއާއެކީގަ މި ހިއުމަން ރިސޯސް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު ގެޕެއް އެބަ. އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ ހަމަ މިހާ ބޮޑު ގެޕެއް އަސްލު މިއޮތީ ހަމަ ސަރުކާރުތަކުން އެކަމަށް ވަރަށް ބޮޑަށް އިހުމާލުވެފަ އޮތީމޭ. އެއީ، މިސާލަކަށް ފާއިތުވެދިޔަ ގާތްގަނޑަކަށް 20އަކަށް އަހަރު ތެރޭގަ ވެސް އަޅުގަނޑުމެން މި ދައްކަމުން މި އެއް ވާހަކައެއް. މިވެނި ކަހަލަ ހިދުމަތް ދޭނެ ކެޕޭސިޓީ ތިބި މީހުންނެއް ނެތޭ، މިވެނި ކަހަލަ މީހުންނެއް ނެތޭ، މަދޭ މިވެނި ކަމެއް ކުރާނެ މީހުންގެ އަދަދު. އެހެން ވެއްޖާ މި 20 އަހަރު ތެރޭގަ ސަރުކާރުން ޓްރެމެންޑަސް އެފަޓެއް ލައިގެން އަޅުގަނޑުމެން މީހުން ބިނާ ކުރިނަމަ، މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން މި މޭޒު ކައިރި އައިސްއަކާ ނުދައްކާނަން މި ކަން ކުރާނެ މީހުންނެއް ނެތެކޭ. މީހުން ތިބޭނެ. އޭރުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ރާއްޖޭގަ ކޮންމެ ރަށެއްގަ ކޮންމެ ގެއެއްގަ ކަމެއް ދިމާވެސް އެ ވަގުތުން އެކަން ހައްލު ކުރާނެ މީހާ ހުންނާނެ. މިވަގުތު އަޅުގަނޑުމެން އަޅުގަނޑަށް ފެންނަ އެންމެ ބޮޑު ގެޕަކީ އެ މީހާ ނެތުން. އެކަން ކުރެވޭނެ ގާބިލްކަން ހުރި މީހުން ނެތުން. އެމީހުން އުފައްދަން އިނަފް އެފަޓް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނުލެވުން. ހަމަ އެއާ އެކީގަ ރިސޯސް ނެތުން. މިސާލަކަށް މި ގެވެށި އަނިޔާ ގާނޫނުގަ އޮވޭ، އެ ގެވެށި އަނިޔާ ލިބޭ މީހާއަށް ވަގުތީ ރައްކާތެރިކަމާ އެއްޗެހި ދިނުމާ މިކަންކަން. އެހެނަސް އަދިވެސް ނެތެއްނޫންތޯ ސޭފް ޝެލްޓަރސްއެއް. ދެން ސަރުކާރުން މި ހަމަ ކުރިން އަޅުގަނޑު ދެންނެވިހެން ފަޔަރ ފައިޓް ކުރާ ކަމެއް ދިމާވެގެން ގެނެސް ދެން ކޮންމެސް އެވެއިލެބަލް ތަނެއްގަ އާއިލާއެއް ނުވަތަ އަންހެނަކު ބަހައްޓަނީ. އެއީކީ ނޫން މިކަން ކުރަން ޖެހޭނެ ގޮތަކީ. ރަނގަޅު ފާމް ޕްރޮސީޖަރސް ތަކެއް ހުންނަ، ޕްރޮސީޖަރސް އެބަހުރޭ، އެ ރިސޯސް ހުންނަން ޖެހޭނެ. އެ މީހަކު ގެންގޮސް ވައްދާނެ ތަންތަން ވެސް ހުންނަން ޖެހޭނެ. އެހެންވީމަ އެ ކަންކަން އެހެން ނުވެ އެ ހުންނަނީ. އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް އުނދަގޫވޭ ދިވެހިރާއްޖޭގަ ކޮންމެ ޖެންޑަ މިނިސްޓަރަކު ހަމައެކަނި މި ބްލޭމް ނަގަން ޖެހޭތީވެ. އަޅުގަނޑު ނުދަންނަވަން ޖެންޑަ މިނިސްޓަރު ޒިންމާ ނުނަގާށެކޭ އިނގޭތޯ. ހަމަ ޒިންމާދާރު މަގާމެއްގަ ވަޒީރެއްގެ މަގާމު ހުންނަ ކޮންމެ މީހަކު ޒިންމާ ނަގަން ޖެހޭނެ. އެހެނަސް ރާއްޖޭގަ ޖެންޑަ މިނިސްޓަރަކު މި ތަހައްމަލް ކުރަން ޖެހޭ ކަންކަމަކީ ވެސް މިހާރު އެ ވާހަކަ ދައްކަން ޖެހޭ ކަން. ބައިވަރު ވުޒާރާތަކުން ކުރާ މަސައްކަތުގެ ނަތީޖާއިން ޖެންޑަ މިނިސްޓަރަށް ވެސް އެންމެ އެކަށީގެންވާ ރަނގަޅު ނަތީޖާއެއް މި ނެރެވެނީ. އެހެންވީމަ ހުރިހާ މިނިސްޓަރުންގެ ވާހަކަ ދައްކަވަން ވާނެ ނޫންތޯ؟ އަދި އެ މިނިސްޓަރުން ރިޕޯޓް މި ކުރަނީ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ، ކޮންމެ ކަމެއްގަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ ވާހަކަ ވެސް ދައްކަވަން ވާނެ ނޫންތޯ؟ އަބަދު މިނިސްޓަރު ސްޕޮޓަށް ދީމަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަނީ އެއީ އަދި އެންމެ އިންސާފުވެރި ގޮތެއް ނޫނޭ. އާދެ. ދެން ގެވެށި އަނިޔާއާ ރޭޕާ އަދި ހަމަ މި ޖިންސީ ގޯނާގެ ތަފާތު އެކި މައްސަލަތަކާ ގުޅިގެން މިހާރު ހަމަ މުޖްތަމަޢުގަ ވަރަށް ގިނަ ބަޔަކު ހޭލުންތެރި ވަމުން ދަނީ. ގަބޫލުފުޅު ކުރައްވަންތޯ މިހާރު މިފަދަ މައްސަލަތައް އާއްމުންގެ މެދުގައި އެންމެ އެކަށީގެންވާ މިންވަރަށް ހޭލުންތެރި ކުރެވިއްޖެކަމަށް؟ މި ހޭލުންތެރިކަން ޔަގީނުވެސް އިތުރުވެއްޖެ އިނގޭތޯ. އެހެންނަމަވެސް އެ ހޭލުންތެރި ވުމުން ދެން އެ ނިކުންނަން ޖެހޭ އެންމެ އެކަށީގެންވާ ނަތީޖާ ނިކުންނަތަނެއް އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ނުފެނޭ. މިސާލަކަށް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ހަމަ ވަރަށް ވެލް، އަލްޙަމްދުލިއްލާ، ވަރަށް ވެލް އެޑިއުކޭޓެޑް ސޮސައިޓީއެއްގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ތިބެނީ. އެހެނަސް ކޮންމެ މައްސަލައެއް ފެންމަތިވެގެން އަންނައިރު މީޑިއާތަކުން އެ ވާހަކަ ދައްކާ ގޮތާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ސޯޝަލް މީޑިއާގެ އައުޓްބްރޭކް ވާ ގޮތާ، ދެން އެ މީހަކު އެ ތަޙައްމަލް ކުރަން ޖެހޭ ކަންކަން ބަލާލީމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ހިތަށް އަރާ. އަޅުގަނޑުމެން އަދިވެސް ކިޔާނަންހޭ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މި މުޖްތަމަޢަކީ ހަމަ ވަރަށް ލޯ ހުޅުވިފަ ތިބި މުޖްތަމަޢެކޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ފޯނުތައް ވަރަށް އަޕްގްރޭޑްވެ، އަޅުގަނޑުމެން ގެންގުޅޭ އެއްޗެހި ވަރަށް އަޕްގްރޭޑްވެ، އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނުން އަޕްގްރޭޑް ވާ ނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މިއަދު ސޯޝަލް މީޑިއާގައި މި ކަންކަމުގަ މި ފެންނަ ނޭއްގާނި ކަންކަމަކީ ފެންނަން ޖެހޭނެ ކަންކަމެއް ނޫނެއް ނޫންތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން އެކަކު އަނެކަކު އަބުރު ކަތިލަން ވެސް ހިފާލާއިރުގަ ހަމަ ހިތަށް އެއްޗެއް ނާރާ އަޅުގަނޑުމެން މި ގެންދަނީ. އަސްލުގަ އިޖްތިމާޢީ ވަރަށް ބައިވަރު މައްސަލަތަކަށް ހުށަހެޅޭ ކަންކަން މި ހުންނަނީ. އަނެއްކާ އެކަންކަން ރެގިއުލޭޓް ކުރެވޭނެ، ކޮންޓްރޯލް ކުރެވޭނެ އެއްވެސް މެކޭނިޒަމެއްވެސް އޮތީކީއެއް ނޫން. އެހެން ވެގެން ވާނެ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން. އަނެއްކާ ސިޔާސީ ކަންކަމުގެ ތެރޭގަ އަސްލުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ކަލްޓިވޭޓް އެބަ ކުރެވޭ މިކަހަލަ ވަރަށް ބައިވަރު މައްސަލަތައް އިނގޭތޯ، މި ސިޔާސީ ވާދަވެރިކަމުގެ ތެރޭވެސް. ދެން އޭގެ ފަހުން އެކަން ދެމިގެން ދިޔާމަ ދެން އެކަމުގެ ޒިންމާ ނަގާނެ މީހަކުވެސް ނުހުރޭ. އަސްލުގަ އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު މި ކުރާ ސިޔާސީ މަސައްކަތް ތެރެއިން މި މޯލްޑިވްސް ނެޝަނަލް ޕާޓީގެ ފަރާތުން މި ކުރާ މަސައްކަތްތަކުގެ ތެރެއިން ވަރަށް މުހިއްމު އޮބްޖެކްޓިވްއެއް އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ރީތި ޑިސިޕްލިން ސިޔާސީ މަސައްކަތް ކުރުން. އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ޕްލެޓްފޯމް އަޅުގަނޑުމެން ހަދަން ބޭނުންވޭ ޒުވާނުން މި މާނަކުރާ ގޮތް އަޅުގަނޑުމެން ތަފާތު ކުރަން ބޭނުންވޭ. އެހެން ސިޔާސީ މަސައްކަތްތަކުގެ ޒުވާނުން މާނަކުރާ ގޮތާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ސިޔާސީ މަސައްކަތްތަކުގެ ޒުވާނުން މާނަކުރާ ގޮތާ، އެހެން ސިޔާސީ ޕާޓީތަކުގެ ވާދަވެރިކަން މާނަކުރާ ގޮތާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޕާޓީގެ ވާދަވެރިކަން މާނަކުރާ ގޮތާ، ތެދެއްމެ އަޅުގަނޑުވެސް މަސައްކަތް މިކުރަނީ ސަރުކާރެއް އެކުލަވާލަން. އެހެން ސިޔާސީ ވާދަވެރިންނަށްވުރެން ހަމަ ރޭހުގަ ކުރިއަށް ދާން އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ކުރަނީ. އެހެނަސް އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތުގަ މި ބޭނުން ކުރާ ސްޓްރެޓަޖީއަކީ އެހެން ޕާޓީތަކާ ތަފާތު ސްޓްރެޓަޖީއަކަށް ވާން އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންވޭ. އަޅުގަނޑުމެން ސަރުކާރުގެ ސިޔާސަތުތަކާ ހިތްހަމަ ނުޖެހުނީމަ، ނުވަތަ ސަރުކާރުން ކުރާ ކަމަކާ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެ ހިތް ނޭދޭ ކަމަށް ވަންޏާ އެކަމަށް އިހުތިޖާޖު ކުރަން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންވޭ ތަފާތު ގޮތަކަށް މިހާރު. ކުރީގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އެ ހަލަބޮލިކަމާ އެ ކަންކަން އެ މާޒީއަށް އެ ދިޔައީ. ކުރިއަށް އޮތްތަނުގަ އަޅުގަނޑުމެން އެބަޖެހޭ ތަންކޮޅެއް މެޗުއާ ޕޮލިޓިކްސްގަ މިކަން ކުރަން. މިހާރުވެސް ހަމަ އޮޕޮޒިޝަންގަ ތިބޭ ކޮންމެ ބަޔަކު މި މަގުމަތީގަ ތިބެން ޖެހޭ ގޮތަށް ސިޔާސީ މާހައުލު އޮތުމަކީ އަޅުގަނޑުމެން ގަބޫލު ކުރާ ކަމެއް ނޫން. އޮޕޮޒިޝަންގަ ވެސް ހަމަ ފާޑު ވެސް ކިޔަންވީ. އެހެންނަމަވެސް ވަކި ތަފާތު ގޮތްތަކަކަށް އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު ފާޑު ކިޔުމާ އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ކުރާ ސްޓައިލް އެބަ ބަދަލުވާންޖެހޭ. ސިޔާސީ ފަރާތްތަކަށް މިފަދަ ގޮންޖެހުންތަކުން އަރައިގަތުމަށް މަސައްކަތް ކުރެވިދާނެތޯ؟ ސިޔާސީ ފަރާތްތަކުން ވެސް ކުރެވޭނެ. އަސްލު އަޅުގަނޑުމެން ހުރިހާ ގޯހެއް މި ހަދަނީ. ގޯސް ހަދާފަ ދެން މިކަން ހައްލު ނުވެގެން ވެސް މި އުޅެނީ އަޅުގަނޑުމެން. މިކަމުން އަޅުގަނޑުމެން އެބަ އަރައިގަންނަން ޖެހޭ ފުރަތަމަ ހުރިހާ ސިޔާސީ ލީޑަރުން ވެސް އިނގޭތޯ. ހަމަ އަޅުގަނޑުވެސް އޭގެ ތެރޭ ހިމަނައިގެން މި ދަންނަވަނީ. މިސާލަކަށް މި މަގުތައް ހަލަބޮލިކޮށް މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެކި މި އަޅުގަނޑުމެންގެ ޑިޕްލޮމަސީ ވެސް މި އޮންނަނީ އެކި ގޮތްގޮތަށް މިހެން އެކި ގައުމުތަކަށް ފާޑު ކިޔުންވެސް މި އޮންނަނީ މުޅިން އެހެން ތަފާތު ގޮތަކަށް ގޮއްސަ. މިހުރިހާ ކަންކަން ވެސް ހިނގަން ޖެހޭނީ ކޮންޓްރޯލްޑް މެކޭނިޒަމްއެއްގެ ތެރެއިން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަމަ ސިޔާސީ މިނިވަންކަން އޮންނަން ވާނެ، ހިޔާލު ފާޅުކުރުމުގެ މިނިވަންކަން އޮންނަން ވާނެ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ޑިސިޕްލިން ސިޓިޒަންސް ގޮތުގަ ސިޔާސީ މީހުން މި ކަންކަން ޑްރައިވް ކުރަން އެބަ ދަސްކުރަން ޖެހޭ. އަޅުގަނޑެއް ގަބޫލެއް ނުކުރަން އެގޮތަށް ނޭނގިގެން ކަމަކަށް އިނގޭތޯ. އެހެންނަމަވެސް މީގަ ގެއްލުން ވާއިރު ގެއްލުން މިވަނީ އެންމެނަށް. އެހެން މިއަށްވުރެން ތަންކޮޅެއް ގައުމު ދެކެ ލޯބިވެގެން، ރައްޔިތުން ދެކެ ހަގީގީ ލޯބިވެގެން މިކަން އެބަ ކުރަންޖެހޭ. އާދެ. ދެން ދާދި ފަހުން އެމްއެންޔޫއާ އަދި ހަމަ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުން ކުރި ދިރާސާއަކުން ދައްކާ ގޮތުގަ، އަންހެނުންނަށް ވަޒީފާގެ މާހައުލުގަ ގޮންޖެހުންތަކެއް ހުރިކަމަށް އެބަ ދައްކާ މި ދިރާސާއިން. ހާއްސަކޮށް ބައެއް އަންހެން ބޭފުޅުން ހިމެނޭހެން ސަރވޭގެ ބޮޑު ބައެއް ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ، މަތީ މަގާމްތަކަށް އަންހެނުން އެލިޖިބަލެއް ނުވޭ. އޭގެ ސަބަބުތަކުގެ ތެރޭގަ އަންހެނުން އިމޯޝަނަލީ ވީކުވުން ގިނަ ބަޔަކު މި ގަބޫލުކުރަނީ ދިރާސާގަ. މިކަމާ މެދު ދެކެވަޑައިގަންނަވަނީ ކީކޭ؟ އަންހެނުންނަށް ވަޒީފާގެ މާހައުލުގަ ގޮންޖެހުން ކުރިމަތި ވާކަން އެއީ ހަމަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަން ދެން ހަމަ ތި ދިރާސާގެ ހަމަ ވަރަށް މުހިއްމު ފެކްޓެއް ވެސް ކަންނޭނގެ. އެހެނަސް ހަމަ އެއާ އެކީގަ މި އަންހެނުންނަށް މި ގޮންޖެހުންތައް ކުރިމަތި މި ވަނީ ވަރަށް ގިނަ ފަހަރަކު އަންހެނަކު އަންހެނަކަށް ވީމަ. މިސާލަކަށް، އެ އަންހެނަކަށް ވީތީވެ މި އާއިލީ ގޮތުން ނަގަން ޖެހޭ ޒިންމާތަކާ، އެ މީހެއްގެ ދިރިއުޅުމުގަ މި އަންނަ ކަންކަމާ، މި ކަންކަން ވަރަށް ބޮޑަށް އެ މީހެއްގެ ކެރިއަރ ޑިވެލޮޕްމަންޓް، އެ މީހުން ކެރިއަރއިން ކުރިއަށް ދިޔުމުގަ ހުރަހަކަށް އެބަވޭ. މިސާލަކަށް ހަމަ މި އަންހެނަކު އާއިލާއެއް މި ފަށާ ހިސާބުން، ދަރިއަކު ލިބޭ ހިސާބުން، އެކަލަ އާއިލާއެއް ނުފަށާ ހުރި އަންހެން ކުއްޖަކު މި ވަޒީފާއެއްގަ އުޅޭނެ ގޮތާ ތަފާތުކޮށް އުޅެން މި ޖެހެނީ. ތަފާތު ޒިންމާތައް ނަގަން. އެހެންވީމަ ހަގީގަތަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަރކް އެންވަޔަރަމަންޓް އެބަ ޖެހޭ އަންހެނުންނަށް މި ގޮތަށް އަންހެނުންގެ ގޮތުގަ މަސައްކަތުގަ ކުރިއަށްދެވޭނެ މާހައުލެއް މި ކްރިއޭޓް ކުރަން. އަޅުގަނޑެއް ގަބޫލެއް ނުކުރަން އެއްވެސް ވަޒީފާއެއް އަދާ ނުކުރެވޭ ވަރަށް އިމޯޝަނަލީ އަންހެނުން ވީކް ކަމަކަށް އިނގޭތޯ. އެހެނަސް އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ވަޒީފާގެ މާހައުލު ބައްޓަންކޮށްފަ މި ހުންނަނީ އެއްކަލަ ވީކު ނުވާ ހުންނަ މީހާވެސް ވީކު ވާނެ ވަރަށް. އެނޫން ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ ބަދަލު. ކުރީގަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ވިމެން އެމްޕަވަރމަންޓްގެ ވާހަކަ ދެއްކިއިރުގަ، އެއްކަލަ އެންމެ މަތީ މަރުހަލާގަ ތިބޭ މީހުންނަށް މި ކަން އެބަ ދަސްވާން ޖެހޭ މި ބުނި މައިގަނޑު ސަބަބަކީ އެއީ. އަސްލުގަ އަންހެނަކަށް ވަޒީފާގެ މާހައުލުގަ ފެސިލިޓޭޓް ކޮށްދޭން ޖެހޭ ކަންކަން ފިރިހެނަކަށް ފެސިލިޓޭޓް ކޮށްދޭން ޖެހޭ ކަންކަމަށް ވުރެން ތަފާތު ވެދާނެ. މިސާލަކަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ސަލާމް ބުނަން ޖެހިދާނެ އަޅުގަނޑު ބަލިވެގެން، އަޅުގަނޑު ދަރިފުޅު ބަލިވެގެން، އަޅުގަނޑު ޒިންމާ ނަގަން ޖެހޭ މައިންބަފައިން ބަލިވެގެން. އެހެނަސް ފިރިހެނަކު ބައެއް ހާލަތްތަކުގަ އެހެން އެކަން ނޯވެދާނެ. އެހެން މިކަންކަމަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަޒީފާގެ މާހައުލުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް މި ޖެންޑަ އިޝޫސް ގޮތަށް ބަލައިން ހަމަ އަންހެނުންނަށްވެސް އެ ހަމަހަމަ ފުރުސަތު ދޭން އެބަ ޖެހޭ ތަފާތު އެފަމެޓިވް އެކްޝަންސް ނަގަން. އެހެންވީމަ ވުޒާރާތަކުން އެ އެކްޝަންސް ނަގަން ވާނެ. އާދެ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ޖެނެރޭޝަންއަކީ ތަފާތު އެކި ކަންކަމަށް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ހޭލުންތެރިވެފަ އޮތް ޖެނެރޭޝަންއެއް. ދެން ހަމަ މި ސަރވޭއަށް ނަޒަރު ހިންގާލާއިރުގަ މި ސަރވޭގަ ވަރަށް ބޮޑަށް އެބަ ބުނެފަވޭ ގިނަ ބަޔަކު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ މި ގޭތެރޭގެ މަސައްކަތް ކުރުމުގަ އަދިވެސް ހަމަ އެންމެ އިސް ރޯލެއް އަދާކުރަން ޖެހެނީ އަންހެނުންނޭ، ހާއްސަކޮށް ގޭތެރެ ފޮޅާ ސާފުކުރުމާ އެއްޗެހި ދޮވުމާ މިކަހަލަ ކަންކަމުގަ ހަމަ އަންހެނުންނޭ އިސް ރޯލު އަދާކުރާނީ. އެހެންކަމުން މިކަމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެން އެބަދޭ އަދިވެސް ހަމަ ގިނަ ބަޔަކު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ ޖިންސީ ތަފާތު ކުރުންތަކެއް އެބަ ހުރިކަން. އެހެން ނޫންތޯ؟ ދެން މި ވިސްނުން ބަދަލުކުރަން ކޮންކަހަލަ ކަންތައްތަކެއްތޯ ކުރެވޭނީ؟ އަޅުން ހިތުން ހަމަ އަޅުންމެންގެ ތުއްތު އިރުންސުރެން އަޅުންމެންގެ އަންހެން ދަރިން ވެސް ފިރިހެން ދަރިން ވެސް ބޮޑުކުރުމުގަ ވިސްނުމަށް ބަދަލުތަކެއް އެބަ ގެންނަންޖެހޭ. އަޅުންމެންގެ އެޑިއުކޭޝަން ސިސްޓަމްގެ ތެރެއިން ކުދިން ތަރުބިއްޔަތު ކުރުމުގަ އެބަ ބަދަލުތަކެއް އަންނަންޖެހޭ. އަދިވެސް އަޅުންމެންގެ ހަމަ ސްކޫލް ނިމިގެން އޯ ލެވެލް، އޭ ލެވެލް ހަދާ ކުދިންގެ ވެސް ވިސްނުމުގަ އެބަ ހުރޭ ހަމަ ތަށި ދޮންނަން ޖެހޭނީ އަންހެން ކުދިންނޭ. އަންހެން ކުއްޖަކު ތަށި ނުދޮވެފިއްޔާ ވަރަށް ހަޑިއޭ، ފިރިހެން ކުއްޖަކު ތަށި ދޮވެފިއްޔާ ދެން ވަރަށް ދެރަ ކަމެކޭ. ކޮންމެވެސް ވަރަކަށް ބަދަލު ވެސް އެބަވޭ. އިނގޭތޯ، ހަމަ ވަރަށް މޮޑަން ސޮސައިޓީގަ އަޅުމެން އެބަ ފެނޭ މި ރޯލް ޗޭންޖަސް އަންނަތަން. އެކަމަކު މީގަ ވަށައިގެން މިހުންނަ ސްޓީރިއޯޓައިޕް، މިސާލަކަށް ޔަންގް ކަޕަލްއެއް އުޅެނީ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝެއާވެގެން ދެ މީހުން ރެސްޕޮންސިބިލިޓީ. އެކަމަ އެ ކަޕަލްގެ މަންމަ ހިތްހަމައެއް ނުޖެހޭނެ، ކޮންމެވެސް އެކެއްގެ މަންމަ ހިތްހަމައެއް ނުޖެހޭނެ ދޯ ފިރިމީހާ ތަށި ދޮންނަތަން ބަލާ. އެ މިކަހަލަ ވަރަށް ނެގެޓިވް އިންފްލުއެންސަސް އެބަ ހުރޭ. ދެން ތަށި ދޮންނަ ވާހަކަ މި ދެން ހަމަ ވަރަށް މި އެ ވަން އެގްޒާމްޕަލް ނަގަން ވެގެން ހަމަ އެގޮތަށް ހުރޭ ވަރަށް ޖެންޑަ ސްޕެސިފިކް ރޯލްސް އަޅުންމެންގެ ތެރޭގަ މި އަންހެނުންނަށް ގޮންޖެހުން އަންނަ ގޮތަށް މިހެން ޑިފައިން ކޮށްފަ. އެކަންކަން އަޅުން ހިތުން އަޅުންމެން ހަމަ ތުއްތު ކުދިން ބޮޑުކުރާއިރުގެ އެކުދިންގެ ވިސްނުމަށް އެ ބަދަލެއް އައިސްގެން އަޅުމެންގެ މުޅި ސޮސައިޓީއަށް އެ ޗޭންޖް ފެންނާނީ. ދެން ސިޔާސީ ގޮތުން މިހާރު ޝިދާތާ އުޅުއްވަނީ މޯލްޑިވްސް ނޭޝަނަލް ޕާޓީގަ ދެއްތޯ؟ ކޮބައިތޯ އިޖްތިމާޢީ މައްސަލަތަކުގަ އެމްއެންޕީގެ ސިޔާސަތަކީ؟ އާދެ، އަޅުން ކުރިންވެސް ފާހަގަކޮށްލިހެން، އާ ސިޔާސީ ފިކުރަކާ އެކީގަ ރައްޔިތުން ކައިރިއަށް މި ދަނީ މި ހައްލު ކުރެވޭނެ ގޮތްތަކެއް ރައްޔިތުންނަށް ދައްކަން. އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކަށް އަޅުންމެންގެ ޕާޓީގެ މައި ސިޔާސަތަކީ ފުދުންތެރި ރައްޔިތުން ބިނާކުރުން. އަޅުން ގަބޫލުކުރަނީ ފުދުންތެރި ރައްޔިތުން އަޅުންމެންނަށް ބިނާކުރެވިއްޖެ ކަމަށް ވަންޏާ، އެގޮތް އެދިމާލަށް އަޅުންމެންގެ ހުރިހާ ސިޔާސަތުތަކެއް މިސްރާބު ޖަހާ ކަމަށް ވަންޏާ، އަޅުންމެންގެ ތެރޭގަ މިހާރު މިހިރަ ވަރަށް ބައިވަރު އިޖްތިމާޢީ މައްސަލަތަކަށް ހައްލު ލިބިގެން ދާނެ. އެހެންމަ އެއީ އަޅުންމެން ޕާޓީން އާއްމުކޮށްފައި ވަރަށް މައިގަނޑު ސިޔާސަތެއް. އަދި އެއާއެކީގަ ވަކިވަކި މިހިރަ ކަންކަމަށް މި ސިޔާސަތުތައް ކަނޑައަޅާނީ އަޅުންމެންގެ ވެރިން ބުނާ ފެންސީ ސްޓޭޓްމަންޓެއްގެ ގޮތަކަށް ނޫން އިރާދަކުރެއްވިޔާ. އަޅުންމެން އެ މައްސަލާގެ ފުނަށް ފީނި އެކަމުގެ މާހިރުންނާ އެކީގަ، އަދި ސީދާ ރައްޔިތުންގެ ހުރި ކަންބޮޑުވުންތައް އަޑު އަހާފަ އޭގެ ތެރެއިން އަޅުންމެންގެ ސިޔާސަތުތައް ބިނާވެގެން އަންނާނީ. މިހާރުވެސް އަޅުންމެންގެ މި ކޮންމެ ދާއިރާއެއްގެ ވާހަކަތައް އަޅުންމެންގެ ޕާޓީން އާއްމުކުރާ އިރުގަ، އަޅުމެން ރަށްތަކަށް ދަތުރުކޮށް، އެކަމާ ގުޅުންހުރި މީހުންނާ ވާހަކަ ދައްކައިގެން އޭގެ ތެރެއިން މި އަންނަނީ އަޅުންމެންގެ ވިސްނުންތަކެއް މި ރައްޔިތުންނާ ހަމަޔަށް. އެހެންމަ އަޅުންމެން އިރާދަކުރެއްވިޔާ އިޖްތިމާޢީ މިހިރަ މުހިއްމު ކަންކަމަށް ހައްލު ހޯދަދޭނަން، އެ ހައްލު ހޯދާނެ ސިޔާސަތުތައް އަޅުންމެން ޑިޒައިން ކުރާނަން، ބައްޓަން ކުރާނަން. އަދި ހަމަ އެއާއެކީގަ އެމްއެންޕީގެ ސަރުކާރެއްގަ ތަފާތު ގޮތްތަކަކަށް އޭގަ ހައްލު ހޯދޭނެ މި މަގުތައް ކޮށާ، އޭގެ ނަތީޖާ ރައްޔިތުންނަށް އިރާދަކުރެއްވިޔާ ފެންނާނެ. އަދި ވަރަށް ޅަފަތުގައި ޕާޓީއެއް އެމްއެންޕީއަކީ ދެއްތޯ؟ އެހެން ނަމަވެސް ހަމަ ރައްޔިތުންނާ ހަމަޔަށް މެސެޖްތައް ފޯރުކޮށްދެމުންދާ މަންޒަރު ސޯޝަލް މީޑިއާ ބަލާލާކަމުގަ ވާނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ފެނިގެން އެބަދޭ. ދެން 2023ގެ މިއޮތް އިންތިހާބަށް ބަލާލާކަމުގަ ވާނަމަ އެމްއެންޕީން ބުނެފަ އެބައޮތް އެއްވެސް އެހެން ސިޔާސީ ޕާޓީއެއްގެ ފަހަތަށް އެމްއެންޕީއަކުން ނާރާނަމޭ. ނާރާ ބޭނުންވާ ޓާގެޓަށް ވާސިލް ވެވޭނެތޯ؟ އަޅުންމެންނަށް މިހާރު ޕާޓީން އުފައްދަން މިކުރެވުނު މަސައްކަތުން ހަމަ ކޮންމެ ދުވަހެއްގެ މަސައްކަތުން އެ ކޮންފިޑެންސް އިތުރު އަޅުންމެންނަށް ވަނީ. އިނގޭތޯ؟ ހަމަ ފާއިތުވާ ކޮންމެ ދުވަހަކީ އަޅުންމެންނަށް ހަމަ އެ ޔަގީންކަން އިތުރަށް ލިބެމުންދާ ދުވަހަކަށް މިވަނީ. މި އެގޮތުގަވެސް އަޅުންމެން ކޮންމެހެން މާބޮޑަށް މި އޯވަ ކޮންފިޑެންޓް ވެގެން އެގޮތަކަށް ނޫން. އަޅުންމެން ރައްޔިތުން ކައިރިން އެބަ ދަތުރު ކުރަން. އަޅުންމެންނަށް އަޅުންމެން ކުރާ މަސައްކަތުގެ ނަތީޖާ އެބަ ނެރެވޭ. އެހެމަ އަޅުން ގަބޫލުކުރަން ހަމަ 2023އާ ހަމަޔަށް ދާންވާއިރަށް އަޅުންމެން ހަމަ، މި ވާހަކަޔަކީ ބައެއްގެ ފަހަތަށް ނޭރުން އޭގެ މާނައެއް ނޫން އެއްވެސް ސިޔާސީ އެހެން ބަޔަކާއެކީގަ މަސައްކަތް ނުކުރާނަމެކޭ. އިނގޭތޯ. އެހެނަސް އަޅުންމެން ކުރީގަ ތިބެގެން އިރާދަކުރެއްވިޔާ ރިޔާސީ އިންތިހާބު ކާމިޔާބު ކުރެވޭނެ ހަމަ އުއްމީދު ބޮޑު ޕާޓީއެއްގެ ގޮތަށް އަޅުގަނޑަށް ފެނޭ އަޅުންމެންގެ ޕާޓީ. އާދެ. ދެން މިހާރު އެންމެ ބޮޑަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ދެކެވޭ އެއް ވާހަކަޔަކީ މި އިންޑިއާ އައުޓް ކެމްޕޭނުގެ ވާހަކަ ދެއްތޯ؟ އިންޑިއާ އައުޓް ކެމްޕޭންގެ ވާހަކަ މިހާރު ސިޔާސީ މަޝްރަހުގަ ދެކެވެމުން ދާ އިރުގަ މިކަމާ އެމްއެންޕީގެ ސްޓޭންޑް ދާދި ފަހުން މިވަނީ ހާމަކޮށްފަ ދެއްތޯ؟ އުފެދިގެން މިއުޅޭ ދާހިލީ ހަނގުރާމަ ނިމުމަކަށް ގެންނާނީ ކިހިނެއްތޯއޭ ސުވާލަކީ. އަދި މިކަން ފިނިކުރަން ސަރުކާރަށް ކުރެވެން ހުރި މަސައްކަތްތަކަކީ ކޮބައިކަމަށް ދެކެވަޑައިގަންނަވަނީ؟ މި އަޅުންމެންގެ ތިކަމުގަ އަޅުންމެންގެ ވިސްނުމާ އަދި އަޅުންމެން ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ ކަން އޮންނަން ޖެހޭނެ ގޮތް އެންމެ ފަހުން މީޑިއާއާ ބައްދަލުކޮށް އަޅުންމެން ޕާޓީގެ ރައީސް ކާނަލް ރިޓަޔަޑް މުހައްމަދު ނާޒިމް ވަރަށް ސާފުކޮށް ވިދާޅުވެ ދެއްވި. އަޅުންމެން ގަބޫލުކުރަން އަޅުންމެންގެ ގައުމަކީ އެހެން ގައުމުތަކުގެ ރިސޯސަސްތަކަށް ބަރޯސާވެފަ އޮންނަ ގައުމެއްކަން. އެހެމަ އަޅުގަނޑުމެން ޒަމާނުން ސުރެން ކޮންމެ ހުރިހާ ގައުމަކާއެކީގަ ބާއްވަމުން އައި ބެލެންސް ގުޅުން އަދިވެސް އަޅުންމެން ދަމަހައްޓަން ޖެހޭ. އެހެނަސް މިފަހަކަށް އައިސް އަޅުމެންނަށް ފެނުނީ ވަރަށް ބޮޑަށް އެއް ގައުމަކަށް އަޅުންމެން ބަރޯސާވެ، ސަރުކާރު ބަރޯސާވެ، ވަރަށް ބޮޑަށް މި ވަރަށް ކްރިޓިކަލް ގޮތަކަށް އެކަން ކުރަމުން ދާތަން. އަޅުންމެން ގަބޫލެއް ނުކުރަން ރާއްޖޭގެ މިނިވަންކަމާ އަދި ރައްޔިތުންގެ އިންޓްރެސްޓް ރިސްކު ކޮށްފަ ސަރުކާރުންގެ އެއްވެސް ފޮރިން ޕޮލިސީއެއް ނުވަތަ ފޮރިން މަސައްކަތްތަކެއް ކުރިއަށް ގެންގޮސްގެން ވާނެ ކަމަކަށް. އޭގެ ބަދަލުގަ އަޅުމެން ގަބޫލު ކުރަނީ ހުރިހާ ގައުމުތަކާއެކީގަ ގުޅުން އޮންނަން ޖެހޭނެ ކަމަށް. ދެން ހަމަ ޕްރިސައިސްލީ އެއްވެސް ގައުމެއް ރާއްޖޭން ބޭރުކުރަން ގޮވާލުމަކީ އަޅުމެން ގަބޫލު ކުރާ ކަމެއް ނޫން. މިސާލަކަށް ގައުމަކުން ކުރާ އަޅުމެންގެ ރައްޔިތުންގެ ވިސްނުމާ ފިކުރާ އަދި އަޅުމެންގެ ގައުމިއްޔަތާ އަރާރުންވާ، އަޅުމެންގެ މިނިވަންކަމާ އަރާރުންވާ ކަމެއް ހިނގާ ކަމަށް ވަންޏާ، އެކަމާ ދެކޮޅަށް ތެދުވުމަކީ އަޅުމެން ހަމަ ގަބޫލުކުރާ ގޮތު ކުރަން ޖެހޭ ކަމެއް. އެހެނަސް މުޅި ގައުމަކާ ދެކޮޅަށް އެ ގައުމު ބޭރުކުރަން ވާހަކަ ދެއްކާ އަޑު އުފުލުމަކީ އަދި ދައުލަތުގެ ވަރަށް އިސް މަގާމްތައް އަދާކުރައްވާފަ ތިބި ބޭފުޅުން، ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ މަގާމް އަދާކުރައްވާ ތިބި ބޭފުޅުން ވަކި ސިޔާސީ މަގްސަދެއް ހާސިލް ކުރުމަށް އެކަން ކުރެއްވުމަކީ އެއީ އަޅުންމެން އެއްގޮތަކަށްވެސް ގަބޫލު ކުރާ ކަމެއް ނޫން. އަޅުންމެން ގަބޫލު ކުރަން މީގަ ކުރީގަ ވެސް ރާއްޖެ ދަމަހައްޓަމުން އައި ހަމަ ގައުމުތަކާ އެކީގަ އޮންނަ ގުޅުންތައް އަދިވެސް ހަމަ އެއްމިނެއްގަ ދަމަހައްޓަން ޖެހޭނެ ކަމަށް. އަދި ގުޅުން ދަމަހައްޓަން ވާނީ އަޅުންމެންގެ ގައުމުގެ ފައިދާއަށް، އަޅުންމެންގެ ރައްޔިތުންނަށްޓަކާ. އެ މިންވަރަށް ހުރިހާ ގައުމަކާ އެކީގަވެސް އަޅުންމެންނަށް މަސައްކަތް ކުރެވެން ވާނެ. އެއީ، ވަކި ގައުމެއް ބޯއިކޮޓް ކޮށްފަ، ވަކި ގައުމަކާ އެކީގަ މާ ކައިރިވުމުގެ ސިޔާސަތުގެ ސަބަބުން އަޅުންމެންނަށް އެބަ ފެނޭ އޭގެ ހިތި ނަތީޖާ. އެހެންމަ އެ ނޫން ގޮތަކަށް ސަރުކާރުގެ ފޮރިން ޕޮލިސީ އޮންނަން ވާނެ ކަމަށް އަޅުން ގަބޫލު ކުރަން. އާދެ. އެހާ ޕްރޮގްރާމްގެ ތެރެއިން ވަރަށް ގިނަ މައުލޫމާތުތަކެއް ހިއްސާ ކުރެވިއްޖެ، ހާއްސަކޮށް ހަމަ ޖުމްލަކޮށް ބުނާނެ ކަމުގަ ވާނަމަ މި ޕްރޮގްރާމްގަ ބޮޑަށް މި ވާހަކަ ދައްކާލީ އިޖްތިމާޢީ މައްސަލަތައް ހައްލުކުރުމުގަ މިހުރި ގޮންޖެހުންތަކުގެ ވާހަކަ ދެއްތޯ؟ ނިންމާލުމުގެ ކުރިން ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވާ އެއްޗެއް އެބަ އިންތޯ؟ އަޅުން ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުން މިހާރު މި ސިޔާސީ މަސައްކަތްތަކުގަ ރައްޔިތުންނާ ހަމައަށް އަޅުންމެން އަނެއްކާވެސް މި ދާއިރުގަ ވަރަށް ގިނަ ރައްޔިތުން ހަމަ ނާއުއްމީދުވެފަ ތިބި ތަން އިނގޭތޯ. ހަމަ ރާއްޖޭގެ ސިޔާސީ މަޝްރަހުގަ ކަންކަން ހިނގާ ގޮތާ އަދި ސަރުކާރުތަކުން ވަމުން އަންނަ ވައުދުތައް އެންމެ އެކަށީގެންވާ ގޮތަށް ނުފުއްދޭތީ އެކަމާ ރައްޔިތުން ކަންބޮޑުވެ ހުރި މަންޒަރު އަޅުމެންނަށް ފެނޭ. އަޅުންމެން ބޭނުން އަޅުންމެންގެ މަސައްކަތުން ހަމަ ރައްޔިތުންނަށް އާ އުއްމީދެއް ގެނެސްދޭން. އެހެމަ ކުރިއަށްވެސް އަޅުންމެންގެ ޕާޓީން އެމްއެންޕީ މި ކުރައްވާ މަސައްކަތުގަ ހަމަ ރައްޔިތުންގެ އެއްބާރުލުމާ ރައްޔިތުންނާ އެކީގަ އަޅުންމެންނަށް މިހިރަ ބޮޑެތި މައްސަލަތައް ހައްލު ކުރުމުގަ މި ބައިވެރިވުން ދެއްވާނެ ކަމުން އަޅުން ޔަގީން ކުރަން. އަދި އަޅުންމެންގެ މަސައްކަތުން ރައްޔިތުންނަށް އުއްމީދެއް އިރާދަކުރެއްވިޔާ ހޯދަވެސް ދޭނަން. އާދެ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ އަޅުގަނޑު ޕްރޮގްރާމަށް ތި ދެއްވި ވަގުތުކޮޅަށްޓަކާ. މިރޭގެ ހަވާސާ ޕްރޮގްރާމްގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ބަލާލީ އިޖްތިމާޢީ މައްސަލަތައް ހައްލު ކުރުމުގަ ހުރި ތަފާތު އެކި އެކި ގޮންޖެހުންތަކުގެ ވާހަކަ. ދެން މި މައުޟޫޢަށް ވަރަށް ގިނަ ވާހަކަތަކެއް ހަމަ ގައިމުވެސް ބެލުންތެރިންނާ ހިއްސާ ކުރެވިގެން ހިނގައްޖެ. އުއްމީދު ކުރަން ބެލުންތެރިންނަށް ކަމު ދިޔަ ކަމަށް. މިހާ ހިސާބުން ޕްރޮގްރާމް ނިންމާލާފަ އަޅުގަނޑު ވަކިވެލާނީ. އެންމެހާ ބެލުންތެރިން ވެސް އުފާވެރި އަދި ބާއްޖަވެރި ރޭގަނޑަކަށް އެދެމުން. ޝުކުރިއްޔާ.